నేండు మావ గోండ్వానతగా జంగుబాయిన అని మావరు గోండి ధర్మగురు పాండి కుప్పార్ లింగున పూస్ మహానతగా దీక్ష వాట్సేర్ మంతెర్. తాన్కు ఆల్ ఇండియా ప్రెసిడెంట్ మావరు ఆత్రం రఘునాథ్ సాబ్న రోన్ మంజర్ మంతం. జై సేవ సాబ్. జై సేవ, జై సేవ. నన్న మంగం విషంరావు, జంగుబాయ్ ఛానల్. మీకును సమదిర్కునే స్వాగతం కీసర్ మంతం. నేండు తన ఆల్ ఇండియా ప్రెసిడెంట్ మావ జంగులింగు గణ సంస్థంతును ఉంది అని జాతితున్ చైతన్యం కీసర్ మంతోరు, మావ ధర్మతున్, సంస్కృతితున్ చైతన్యం కీసర్ మంతోరు ఉంది. అని తన ఇంకే మూడవసారి సర్పంచ్గా మైత్తరు. తే నేండు ఓన్ గురించి అసలు దీక్ష వాట్త పజ బతల్ జర్త, బతల్ చొకట ఆత, దీక్ష వాట్వా మొదలు బహాన్ మత్తోరు. అని బహాన్ సర్పంచ్ ఆతోరు, బహాన్ చొకట ఆతోరు, ఓన సాబ్న జీవితం గురించి నేండు ముఖ్యంగా కరికేన్ లాసి, మా జంగుబాయ్ ఛానల్తో సమదిర్కునే వెహాన్ లాసి, తోహాన్ లాసి వాయవల్ ఆత. జై సేవ సాబ్. జై సేవ, జై సేవ. చొకట మంతే కి? హో, మంతం సాబ్, మీరన్ మంతే? మంతం, మంతం. మీవా నార్ బద్దు? మావా చాందిరి కొత్తగూడ ఇంతేరు సాబ్ ఇదే. బదల్ ఇత్తెకే నన్న దీక్ష వాటలే మనేకే చాలా ప్రాబ్లమ్స్ మత్తా మాకు. తే మన్ కతేక రోన్ సిల్వత, కే కతేక వావుర్ సిల్వత, ఆతల్ పరిస్థితి మత్తా ఇగే. తే మావ నార్ అస్లి నార్ పొలాస. ఇగే మా దాదన సిలింగ్ భూమి మత్తా. అద్ భూమిత్ లాసి గిరా, అద్ భూమిత్ లాసినే మమ్మట్ ఇగే వాతొం అగటలు. తే అద్ భూమి గిరా నాన్ ట్రైబల్త కైదాగా మత్తా. తే అస్కే మట్ వాతం. ఇగే వాతే గిర ఊర కైదాగా మంతా, అగే ఇగే దర్ఖాస్త్ సీతం. బగన్ ఆయమడ్ సిలే. ఆనే ఆయ్ ఆనే దబా ఆసికును ఆనే మమ్మటు ఇనే చాలా ప్రాబ్లమ్నగా పిస్సెర్ మత్తం. తే పిస్సెర్ మనేకే మనేకే, మావరు కుమ్రా భగవంతరావు పటేల్ సాబ్ జామడా రాయ్ సెంటర్తగా ఉంది మీటింగ్ దోస్తోర్. అద్ మీటింగ్నగా మమ్మట్ గిర సొనవల్ ఆత. తే మావా జాతి బారి పజే మంతా ఇనవలు ఉంది స్టోరీ వెహ్తెర్ అగా. మా జాతి బారి పజే మంతా, మరట్ బచ్చొర్ కాగుత్ కరితే గిర బారి పజే మంతా, బచ్చొర్ కామ్ తుంగ్తే గిర బారి పజే మంతా, ఇనవలు ఉంది స్టోరీ వెహ్తెరు. తే అస్కే అద్ స్టోరీ ఊరు అద్ సమావేశంనగా మరట్ కేంజవల్ ఆత. మరటు మాకు సీవల్ అని ఎస్ బర్కా సీవల్ అగందుడ్ రాయితాడ్ జంగుబాయి. జంగుబాయిన దీక్ష వాడ్తెకే మా జాతి కంపల్సరీ సుద్రే మంతా ఇంజర్. ఊరు వెహ్తెర్. తే అస్కే మమ్మటు బహాన్ గిర కియనా మతి ఈ దీక్ష వాటనా ఇంజికును మాకు కొత్తా సిల్వే గిరా. అస్కే ఊరు మీకున్ డ్రెస్ ఏత వా ఇంజికును. 14-14 రుపియా చందా వాడ్తె. అద్ 14-14 రుపియా మహా కఠిన్తే సీవల్ ఆత. తే సొత్తెకే మల్ల ఉంది ఉంది డ్రెస్నే. రోన్ ఏత్ కెతెకే కొత్తా సిల్వత, ఉంది ఉంది డ్రెస్నే మా నాట్నో నౌ జన్ వాడ్తొం ఇగే. తొమ్మిది జనక్ వాడ్సి మత్తొం. తే ఆనే మల్ల 3 సాల్క్ నై బెరే ఇంజికును మట్ 3 సాల్క్ వాడ్సి, ఆనే 3 సాల్క్ నింతంగ్ ఇనేకే మల్ల మోది సాల్క్ బెరే కి ఇంజరు మల్ల కపడింగ్ గిరే వోసి గోదావరి గంగదగా సుటి కీవల్ ఆత. మల్ల ఆనే మనేకే మనేకే చాలా ప్రాబ్లమ్నగా మత్తం. తే దీక్ష, నాకును ఇత్నా పరిస్థితి మత్తా ఇత్తెకే, వెల్లే, వెల్లే ఇత్తెకే నాకున్ బోరే పేడి గిర సీయు. ఆతల్ పరిస్థితి మత్తా. తే దీక్ష వాడ్తోన్. అదే సాల్దగా మావరు నాటేన్, మా మూరియలి నాకు పేడి సీతెర్, నా గునామ్ సూడ్సి. మాకున్ మన్ కతే రోన్ సిలే, కీ కతే వావుర్ సిలే, ఆతల్ పరిస్థితి మత్తా. తెరే నావా గునామ్ ఇనవల్ అదు జంగుబాయిన ఆశీర్వాద్, ఊకున్ బుద్ధి సీతాయ్ బతలో. తే బచ్చిరో మా బాయిన్ తలక్లే వాతెర్ మతి, ఊర్కున్ సిలేన్ వక్నే, నాకున్ సిలేన్ వక్నే, ఊర్కున్ సీమకి, నాకే సీతెర్. తే ఆనో మర్మింగ్ ఆకై తెగ్గిరే మాకు కొత్తా సిల్వత, నన్న దీక్ష వాడ్తోన్ పూస్ మహినదగా. తే దురాడే ఆసి సీమ రోజ్నా మర్మింగ్ ఆత. అద్ బహాన్ ఆత బతల్ కత్తా. అద్ పేన్దయ్ చమత్కార్. తే అగటాల్ తే నేండ్ వేరి మమ్మటు దీక్ష వాడ్సెర్ మంతం. తే హానే వాడ్సెర్ మనేకే మనేకే, మావా నార్ పొలాస. ఇగే వాసి ఉంది 2-3 సాల్క్ ఆతం చాంద్రి వాసి. 2-3 సాల్క్నగా సర్పంచ్ ఎలక్షన్ వాత. సర్పంచ్ ఎలక్షన్ వాతెకే నన్న అసలు నన్న సర్పంచ్ ఆంతోన్ ఇంజర్ గిర ఊహించమకి. సర్పంచ్ ఆంతోన్ ఇంజర్ గిర ఊహించమకి ఇత్తరే. ఈనే సర్పంచ్ ఎలక్షన్ వాతనెగా సమ్ది నిల్సెర్ నామినేషన్ వాడ్సెర్ మత్తేరు. తే కాంగ్రెస్ పార్టీతో అనుకోకుండా నాగా వాతేరు. సిలే బతి మా పార్టీతల్ నిల్లన సో, ఊకున్ జంగుబాయి రోస్తి మందర్ నా హిసాబ్నే. కంపల్సరీ నిమ్ మాహిందలు నామినేషన్ వాటనా ఇత్తికే, నామినేషన్ వాటలే గిరి నాగా కొత్త సిలే. నన్న బహాన్ మయ్య పరంతును ఇంజరే ఇన్వల్ ఆత. తే అస్కే ఊర్ బదల్ ఇత్తెర్, నిమ్మ నామినేషన్ వాటా. బాబు, చోటా మోటా ఖర్చు మాట్ నిహాంతం. మైత్తెకే రిటర్న్ కీమ్, మైవెకే రిటర్న్ కీమా. ఇంజికున్ ఇత్తెర్, అస్కే నాకున్ హిమ్మత్ వాత. సరే మంజే ఇంజికున్ సొంజి నామినేషన్ వాడ్తోన్. ఇక బోరే నాక్ బొడ్కి సిల్వతే చాందురి. అసలు ఆత్రం రఘునాథ్ ఇత్తెకే బోర్, ఇక నాన్ ట్రైబల్స్ వెల్లే మనాంతెర్, కోటేశ్వరులు. పూరో లఖ్పతి లోకురే మనాంతెర్ ఇద్ నాటే. తే ఏనే రామ్ రామ్, రామ్ రామ్, జై సేవ, జై సేవ ఇంజర్ వెలితోను. అసలు వేరు బగటూర్ బతల్ కథ ఊర్కున్ గిట్టా అవసరం. ఆతల్ పరిస్థితిదగా గిరా. నన్న జంగుబాయిన్ పొరోడే నారియల్ వొహ్చి ప్రచార్ కీలే సురు కీతోన్. అస్కే నన్న 14 ఓట్నే మైతోన్. सेविर जन नाक पोटी मत्तेर। ते असके 14 वोट ने नन मैतोन। ते असके मल्ला हाने केनेके मावरु देवेंदर सार, अनि मोहपा सार। मा जंगो लिंगो गण संस्थादगा प्रेसिडेंट अनि सेक्रेटरी मत्तेर। ते ऊरु ममटिंगे मस्त वेल्ले जल कीतोमु। नमड़ मात्रम इंगे मातर सायो। इंगे बोर तेर सूड़ाटी इत्तेके, ओ भगवंतराव पाटलाल, जंगुबाईन आशीर्वाद नेने, जंगो लिंगो गण संस्थादगा प्रेसिडेंट बोन कियाना, बोन कियाना इत्तेके, सिले बती चाहदुरी सरपंच ने कियाना इंजीकुनु, ऊरु इत्तेर अरे, बाटी चो गरीब मायनली, अचोड़ा गुर संस्था ताकसोना इत्तेके, मातर साय परो, पब्लिक नगा मराठो प्रचार किया परवाटी इंजीकुनु, नन दांडे इंजरे, अदूरा चोडोर सा। एन्निक समावेशम नागिर नन सोनमकी। सोनमकी। तेरे ना पेज्जे नाकुने ऊरु एन्निक कीतेर। एन्निक कीतेर मल्ला केइतेर, नाकु पूला माला वाड़तेर अरे। सार कांदिट निमेट मनमला सार इंजर बई रिक्वेस्ट कीतो। ए निम बताई बाधपड़मा। नीकुन ममड़ प्रचार तगा वांतमो इंजीकुन हिम्मत सीतेर, उरकुन गिर जय सेवा। मल्ला हाने कीसेर कीसेर मनेके, नागिर बतल इत्तेके, कंपलसरी नन दीक्षा तले रेंडु मुंज जोका सरपंच आतन। काबट्टी कंपलसरी मा जाति दीक्षा तिंदले मा जाति सुधरे मांता इनवल नाकु नम्मकम वाता। अदेन लासी दीपावली आतेके दूसरा नेटी ममटु प्रचार तुन दांतन, 17 कामकु सुटी कींतन बती मा जाति कंपलसरी दीक्षा तेन डेवलपमेंट आंता। नेंड बच्चोरे मरटो चटालकुन लाटे फाइट कीते गिर, बत्तन लाटे फाइट कीते गिरे मा जाति मुन्ने सोन्नो इनवल नाकुन कॉन्फिडेंस मंता काबट्टी। अदेन लासी नना दीपावली आतेके दूसरा नेटितल हर नाटे सोंजी मा जंगो बायना दीक्षा वाटाट, मा पांडी कुपर लिंगो गुरुवना दीक्षा वाटाट इंजीकुनु, मा इव दीक्षा जंगो अनि लिंगो नेंड कमांड दीक्षा आंदु काबट्टी, मा इव रेंडु दीक्षा कंपलसरी बारितेके तोल्ले मावुर ताकता रीति विचारे वेहन लासी दीक्षा पेस्ता बेरे, अदेन साटीने खरले इद नमनते ताकतोन ते नन रेंडु मुंज जोका सरपंच आतो। नागा इद सारी ते उंदी रुपया गिर सिलवता। बारितेके नड्डुमु गैप नगा नना जस्ट हरे मासी मत्तन नड्डुमु। उंदी सीन साल दूसरो कीतेर, इस सारी वानेके उंदी रुपया गिर सिलवता बती नन निल्लोन गिर इंजे मत्तन बती। पूरा जंगुबाईन आशीर्वाद नेन। निम निलै इत्तेके नन निलांतन पेन दिंजरू नन उंदी विनंती कीसेर मत्तन की। सिले बती दूसरो रे पब्लिक वासी, नाकु निपिसी नीकु बारी पैसा पासी साब, नीकु अवसरम सिले। इंजुकुन नाकु मुन्ने अपोजिट मत्तोर वरु कैंडिडेट निंदलु करोड़पति लोकुर मत्तेर, सेठक मत्तेर। ओन मयूसना, ओन मयूसना, रघुनाथन हरि कियान इनवलिरु करोड़पति लोकुर मत्तेर ओन निंदलु। पैसा खूब खर्च कीते। बती लास्ट नु 164 वोट ने ननाय मईतन। इद जंगुबाईन आशीर्वाद। बारितेके ओरु नॉन ट्राइबल्स गिर इंदिर की, अरे बतल वासी, बतल रईसी मत्ता साब पूरा नाटे रघुनाथ पाहजे, रघुनाथ पाहजे, इदे चर्चा ताकता। इलेक्शन आनल वेरी इदे चर्चा ताकता इंजरू ओरु नॉन ट्राइबल गिर नाग वेस्तेर। अदेन लासी मा जातिकुन उंदे मैसेज सींतन बतल इत्ते कंपलसरी दीक्षा वाटा। इबड़ दीक्षा वाटसी उंदी महीना वर्त किम। बारितेके पूस महीना जंगुबाईना माकुन येस बरकत सीवल पेन। इंके तुड़कुरकुन बानो अल्ला अनि अकबर। इंके अल्ला इत्तेके उरा पेन आंदु। अकबर इत्तेके गुरु आंदु। पेन बेहेके पावे मांता, गुरु बेहेके मार्गदर्शन तोहंदुर, इत्तेके सरी तोहंतुर आनो। कंपलसरी मावुरु जंगो अनि लिंगोना बसके इते दीक्षा पिका। असकेन मा जाति सुधरे मांता, बारितेके ताना आदर्शंगा ननाय मंतोन। दूसरो बोरे सिल्लो, नना आदर्शंगा मंतोन, बारितेके नाकु गड़े माता, नावा आतल परिस्थिति मत्ता। बोरे नाकुन इदेन मोदलुगे वेस्तन ना पेडी, नाकु असल सूड़तेके ना पेडी सियुर, वाहुर सिले, रोन सिले, बत्ता सिलवता। ते आतल परिस्थिति गा नावा मरमिंग आता, हाँ। नाकु समदी चोकोट आता, कम्मी टाइम नगा वेल्ले चोकोट आता। अदेन लासी नेंड, सूड़ा नेंड नाका कार गिर मंते ते जंगुबाईना आशीर्वादे। मुंज जोका मैवाल गिरे, मुंज जोका नन सरपंच आतोन, इद गिरे जंगुबाईना आशीर्वादे, मल्ला गण संस्थातगा प्रेसिडेंट आतोन, इद गिरे जंगुबाईना आशीर्वादे, माके बोम्मी गिरे सिलवता जंगु। बती फर्स्ट साल नना सरपंच मैतोन असके, इंगे फर्स्ट ते बंडी येतो, बंडी येतो बती कंपलसरी वाहुर मंदना। मावा गोंडी धर्मताय, मावा बतल इत्तेके मा विर्ती, वाहुर कीवले मावा, इद इत्ता धर्म इत्ता, मा गोंडी धर्मता। दूसरा बत्ताई कीवल सिले मा धर्मतगन वाता, सिरी सम महादेवल असके तूस्तुर, पांडी कुपर लिंग गुरु तूस्तुर असकेने। माकुन वाहुर कीवले मावा धर्म वाता काबट्टी, माकु वाहुर कंपलसरी मंदना इंजिकुनु, नना बतल इत्तेके, 1 1 रुपया एच्ची, ना बरबर सरपंच ते ना काउंदिर, ना ताकसेर फोन मा, उटनूर गिरा, ना बरबर मैतुरु सरपंच, अरे परेड मारसेर वाता, निम साइकिल मोटर येती, बत्ता येती, बसके येतंतीरा, सरपंच साहब इनमा। ते नना, सिले नन वेल्ले गरीब मायनना, जंगुबाई आशीर्वाद ने नन मैतोनु। पेन आशीर्वाद ने मैतोनु, ना असल सूड़ते सरपंच आनलु ना स्तोमत गिर सिले। बती नाकु पेंद आशीर्वाद ने नेंड सरपंच मैतोनु काबट्टी फर्स्ट बोम्मी मंदना इंजुकुनु नना बतल कीतोन इत्तेके फर्स्ट सरपंच मैतोन असके 18 एकर बोम्मी एत्तो। हाँ। अद पूरा जंगुबाईना आशीर्वादे, पूरा वोम्बलेर गिरा टाइम नगा वातेर, अद नावा किस्मत। इंके नाकु बोम्मी, नाकुनु वेल्ले असलिकना सीता पेन बोम्मी। येर सीवग्रे, येर सीवग्रे, सड़ाई पंडंता। आतल बोम्मी नाकुनु पेन सीता, उरकुन गिरे वोम्मना उरकुन बुद्धि सीता, एतवल नाकुन बुद्धि सीता, ई समदी रुपया रुपया कूड़ाबेट्टी, जंगुबाईना आशीर्वाद ने नन अद बोम्मी गिरि एत्तनु। इंके नाकुनु बताई तुट्टी सिले काबट्टी मा जाति, नन अच्चोर चुड्डु, अच्चोर गरीब परिस्थिति तल नेंड इद परिस्थिति गा वातन इत्तेके, इद कंपलसरी धर्मदगा ताकतेकन मा जाति सुधरे मांता इनवल उद्देशम नेने नना, इंके भाई, तनलाडांतन इत्ता, बगुपाटलाल नना। मी बावाना बेयाना बात। मा बावाना आत्रम बापुराव, मा बेयाना भीमबाई। इंके मी बाई, मीवा बाई। मा बाईना प्रोल आत्रम प्रेमिला बाई। मोरियना। माउर मोरियना जुगनका जैतु, जुगनका रूपा बाई। नाटना इसाड़ मी मा बाईना, नाटनुरे आंदिर। बच्चीर मी तादल तम्मुर? तादल तम्मुर ममड़ नालवीर साब। नालवीर। हाँ। बच्चोर येवनल करिते? नन 10th येवनल करितन। बगा करिती? नन फर्स्ट कोहिनूर, 5th येवनल, 7th जामड़ा, मल्ला पोचमलोद्दी। सरी, मड़ाता। ते मी उर बावलीर बतल किंदिर? मा बावलीर व्यवसायम किंदिर बती व्यवसायम गिर सेलवता माकु दादापु। मा बावलु अंदलु महाराष्ट्र तल वातोर। नाक डोहो इंतेर सूड़ा। तान पक्कतके गेंदा मनंता, अद ना डोहो इनवलु मा वावटेन मनंता। ते अंदल मा बावना सुकाम सिलवा संजीकुन इके बाहु पीले बातुरु। मा उरु बावन नमडु टोटल मा बाई दादलु मारतिर अस्के वरु गाबरे दांद्रे मातुरु। वेरितोर। वेरिसिकुन बतल कीतोर इत्तेके इके वातोर। भूमि पुटंता पियावच्चु इंजेर। इके वातेके मा बावल गिर कोब वेलितोर। इके सुंगापुर सोडितोर, पोलसा सोडितोर, चोरपल्ली सोडितोर। मल्ला आके गोपेरा गिर सोडितोर। अगा गिर बग्गन पिया परमके, बग्गा सूड़ा एडकिंग वेरे। मल्ला हान पीछे पीछे वासी पोलसा जागा पीतोर, अगा गिर भूमि पिया परमके। लास्टनु माकुन गवर्नमेंट सीता अगा, 3 एकर भूमि। सीलिंग भूमि गवर्नमेंट सीता। मल्ला मावर दादल बतल कीतोर इत्तेके, मा दादल मावरिगे पाले वाड़क मंते रात्रामो। उर मा दादन मूरा मेहले तत्तेर। मूरा मेहले तत्तेर असके गे रमेश कलेक्टर मत्तोर बेरे आ टाइम नगा। हाँ। आ टाइम नगा ओनु 5 एकर भूमि सीतेर। भूमि सीतेर, मल्ला पट्टा मुट्टा सीतेर, एर बतल कीतोर। मल्ला हाके पोलसाये वातोर। पोलसा तल आने, अद मा महाराष्ट्र ता अंगेन तुंगसी हाके महाराष्ट्र सोडितोर। ते मरट बारी चाहंदिर तगिर भूमि मयूस कार्ड इंजकुन ओना भूमि तलासी ममट इके वात। इके वासीकुन जंगुबाई आशीर्वाद ने इके सरपंच आयल आतन मूंद जोगा। इद नाटे वेले माना आता नाकुन। वेले चोकोटना फरोल आता, पेनदा आशीर्वाद ने। नाकु भूमि गिरे टुट्टी सिलवकने भूमि, तेहते गिर मारवाकने अचर वेले भूमि आता। ते बेताई भूमि पुड़ता। इंके मी उर तादल तम्मुर बतल कीसेर? मावरु तादल तम्मुर वाहु कींतेर सर, व्यवसाय कींतेर। मिमेट करितेटु 10th या कोहिनूर करितेटु? 5th क्लास। 7th जामड़ा। मल्ला 10th पोचमलोद्दी। ते इदके मी क्लासमेट बतांग कीसेर मंतेर? मा क्लासमेट गिरे बोने जॉब सिले साब, मा समदिर ईने बोरे बाहुकु, बोरे बहाने ईने कीसेरे मंतंदा क्लासमेटकु। ते इदके मिमेट चुड्डूर मनेके मीवा बहान मत्ता, इत्तेके करसवाट पोरो मत्ता की, चदुत पोरो मत्ता की, बतत पोरो मत्ता मीवा दिहान? चुड्डूर मनेके जास्त नना वेले करसंदोन गिरा, कबड्डी प्लेयर नन। नाकु स्टेट सर्टिफिकेट गिर मंता कबड्डी ता, वेले कबड्डी करसंदोन। मति चदुतका गिरे नना चोकटे मत्ता निता। नाकु तेलुगु वांता, इंग्लिश वांता, हिंदी वांता, मराठी वांता, समदे वांता, मति इच्चोर एजुकेशन नाकु वांता गिर मति बारी डेवलप सिलो इंजेर उंदे विचार की मानन, बगा सोते गिरा। इच्चोर माकु समदे वांता, इच्चोर एजुकेशन करिसी गिरा, माकु बारी डेवलप सिले। मा जाति वेले डगुर इंतेर मति, सुरोजी महाराज उंदी पाटा वारतोर। कोया धर्म डगुर मंतारा मा बुद्धि ते चुडुक आता। कोया धर्म इंजेर महाराज गिर इत्तोर मति, मम्मट बारी मा जाति पेजे मंदारे इंजेर उंदे विचार कीमड़ इता। अद विचार कीमड़ किनेके बगु पाटलाल इद जामड़ा मीटिंग दोस्तेर। अद मीटिंग नगा सोनवा। अनि मावा किस्मत नगा अद बद साल मीटिंग दोस्तेर? अद 2001 नगा दोस्तेर साब। 2001 नगा दोस्तेर। हाँ, 2001 नगा दोस्तेर। ते मिमेट इग्गे वायवा मोदलु पोलसा तल इगे वातिट। असके मीवा मरमिंग आतांग की? आयले मत्ता सार। असके बहान मत्ता? पोलसा तल इगे वातम सूड़ असके चाला प्रॉब्लम। बतल प्रॉब्लम? वेले प्रॉब्लम इत्तेके मनके तिके रोन सिले। कीके तिके इगे वहुर सिले। सप्पा दुसरो ना रोकनगा मनमड़ मावा। दुसरो जागा, हाँ, जागा तलपिसी। दुसरो ना रोकनगा मनमड़, माकुंदी जरा रोन सिमट इंजर। चाला प्रॉब्लम नगा मत्ता। बच्चों सालक मत्ती टान? हाँ, दादापु सीयुंग की सारुंग सालक मत्ता सार। सीयुंग की सारुंग सालक मत्ता, मद्दु गूडते मत्ता, पड़ान गूडते। अगटल बदल कीतेर। इगे पीसी वातेर, कोनी बाहु के इगे मंता मीरांकी। इगे पीसी वातेर, इगे नारोद्दान साले, बगु पटेल कु जंगुलिंग दीक्षन प्रचार कीतेर सुरु। ते बसके ते दीक्षा स्टार्ट आता, असकेडाल ते नेंड वेरी वाड़सेर मंतन। बारी तेके, मा कंपल्सरी मा जाति दीक्षा तेन सुधरे मानतेन वल नावा, उंदी नावा इद इत्ता नावा। ते इंके नारुच्ची बच्चों सालक आता? इद नारुच्ची 2001 नगा नोत्तेन। 2001 नगा मी मत्तिटे? हाँ, 2001 नगा मत्ते। मीवा लेवल तगा उंडे बच्चीर सरपंच कु मीवागटल, निमेट गरिदिन तिते, धनवंतेल्ल राई, चोकोट करितु राई, चोकोट हुशार वालेर बच्चीर मत्तेर इगे आ टाइम नगा? सरपंच उटनूर मंडल तगा? सरपंच आय, मी स्थायी लेवल तगा। बारी ते बतल इत्ते नगा असल नन परिचय सिले, बताई सिले। हाँ, इगे। बारी परिचय सिले इत्तेके इगे दुसरा नाटू रांदी। दुसरा नाटू रांदी। हाँ। ते, पेंदा बारस्ता मैतिटे, ओके, बती नीक पोटी बोर बोर मत्तेर, ऊर स्थायी बहान मत्ता? ऊरकु आ टाइम ना चोकोट मत्ता सार। ऊर स्थायी रोकु, ऊर इगुट रांदी की, स्थानिकंगा। काबट्टी ऊरकुन वाहुक मत्ता, रोहक मत्ता, ऊरकुन पलकुबड़ी मत्ता, पब्लिक नगा ऊरकुन उंदी गोष्टी फेत मत्ता समझ मा। नन पूनो नाकी। काबट्टी नन बहान मैका गिर इत्तनो। मति अदि पेंदे आशीर्वादने, अदि बहानो बतलो। 14 वोट ने फर्स्ट साल दगा लीड तिन्ना। बारी तेके इगे, उटनूर राय, कोनी मावा इंद्रवेली, नारनूर, सिरपुर, ई मंडल कुने ईर सेट, डगु डगु सेट मंतेर। हाँ, इदु टोटल इदु नालुंग मंडल नगा, इगे तलकट्टु। उटनूर गिर काम सी। करोड़पति। हाँ, करोड़पति। उटनूर गिर काम सी इत्ता। हाँ। ते आता डगा मी बट सरपंच मैवाल इत्तेके उटनूर तल तेरे वेले कॉम्पिटिशन मना। कॉम्पिटिशन मना। नॉन ट्राइबल्स मना। नॉन ट्राइबल्स। नॉन ट्राइबल्स नगा मिमेट मैवाल इत्तेके तानु मिमेट असलु इदु। मल्ला करोड़पति मायनालु सेटु ओनिंदलु सपोर्ट मत्तो। करोड़पति। बच्चों कोत्ता असलु। बती हारिकी कठिन वडगा मत्तोर, बती पेंदा। पेन तलचुकुंटे बतल गिरा अंत। पेनु। इंके मीवुरु तम्मुकु तादली। मावुरु नन लास्ट नंबर ना। लास्ट नंबर। समदिर गडल चुड्डुना। बच्चीर, बच्चो कांडीर पेडीर मीकु? नाकु रेंडु पेकिंग इंदु। बतां कीसेम मंता? इंके करीसेर मंता। डिग्री फाइनल ईयर उंदी। उंदी बेके 10th क्लास मंता। బాని ఇత్తేకే, బతల్, మీవా పేడిక్ బతల్ ఇంతా, ఇత్తేకే ఇంకే నిమేట్ దీక్షా వాట్సేర్ మంతిట్ ఇత్తే, అవ్కనా క్రమశిక్షణ ఆయి, చదువు ఆయి. క్రమశిక్షణ సూపర్ మంతా. ఇంకే కంపల్సరీ బావా, ఈ దీక్షాతున్ మరటు సుటి కీవెంత. ఇంకే గిర, బగ్గ గిర, రెసిడెన్షియల్ ఆయి, బగ్గ గిర ఆయి, మా సేడి, మా పేడిను సీటు వాసేర్ మంతా. ఇదిను మా ఇంకే మా పేకెన్ సమ్దే అర్థం ఆతా దీక్షాత్ గురించి. ఇది బోరు బతే ఇత్తే గిర బతే కంపల్సరీ మా పేకెన్ దీక్షాతున్ సుటి కియో. అని దీక్షాతున్ ఇందాల్ మా పేకెను డెఫినెట్ నన్న నేండు వేహంతన్ కి, డెఫినెట్ ఉందితేర్ పేడిన్ బది కంపల్సరీ జాబ్ మనేవాల అవకాశం మంది. బారితికే, జంగుబాయి మాకును కేంతేను నాకు నమ్మకం మంత. కంపల్సరీ అది జాబ్ సేంతేను నాకు నమ్మకం మంత. ఇంకే మీ బావల్ బయ్యే మంతేర్? బావల్ బయ్యే మార్తేర్. మార్తేర్. బయ్యే మొదలే మార్తా, సర్పంచ్ ఆయిలే మనకినే. బావల్ సర్పంచ్ ఉంది ఫ్రెండ్ సూడ్తోర్. ఉంది ఫ్రెండ్ సూడ్సి మార్తోర్. మల్లా మర్మింగ్ ఆత, సంతానం సెల్వత్త, పరేషాన్. పేన్ పేన్ సో, బగ్గ సో, దవాఖానా సో, బగ్గ సో. ఆయబడి సిల్లే. సర్పంచ్ ఆతన్ బతి ఇంక సంతానం సిల్లే. చాలా ఇంక బేకే సొత్తే గిరే అరే సంతానం సిల్లే ఇత్తేకే జస్ట్, బాయినా ఆయి, దాదానా ఆయి, బహన్ మనంత ఇత్తేకే. బోర్ గిర్ పూస్ కీ ఇత్తే నీవ దందాలతోని పూస్ కీ. సంతానం బచ్చో రాతి కాండిర్ కి పేడి ఇంజే పూస్ కీ. మరట్ ఉంది మాయనల్ ఉంది గోష్టి లైట్ ఏతంత, బతి బాయికి బహన్ మనంత ఇత్తేకే, బాయికి వెల్లే ఫీలింగ్ ఆంత. ఫీలింగ్ ఆంత. ఆన్కేనకే సంతానం సిల్లే, సంతానం సిల్లే ఇత్తేకే. మల్లా మా వెడిల్ బతల్ ఇత్తెర్ ఇత్తేకే. మా బావాల్ గిరే 14 సాల్ మత్తోర్ బేరే. మర్మేడా సంతానం, సంతానం. 14 సాల్ మత్తోర్, ఓన్ గిరా దూస్రో జోడీ కియానా ఇంజేర్ మా తాదుర్ గిర ఇత్తేర్ బేరే. అస్కే సిల్లే బతే ఉంజోగా చంద్రపూర్ సంజి ఓటి నిహనా ఇంజేర్ ఇత్తేర్. అస్కే మల్లా మా బావాల్ సంజి ఓటి నిహ్తే సంతానం ఆతా. తే హానే నిమట్ గిర ఉంజోగా చంద్రపూర్ సంజి ఓటి నిహాట్ ఇత్తేర్ మా బావాల్. తే నేండ్ నుల్పే వెహ్తేకే నాడే సక్రే సొడితన్ జంగ్. సంజికున్ ఓటి నిహ్తే ఖతం. అంటితల్, దూస్రా నేటితల్ ఖతం. సంతానం, మా బాయి ప్రెగ్నెంట్ రహే మాతా. హా, ప్రెగ్నెంట్ రహే మాతా కాయ్ బారితికే. అదేన్ లాసి నన హర్ సాల్ చంద్రపూర్ దాంతన్ కాళీ కంకాళీ బయ్యన్ మాతా. దునియాతనే జల్మా సీతా బయ్యనగా. తే హర్ సాల్ నన కంపల్సరీ చంద్రపూర్ సంజి వాంతన్ అగతల్. తే ఇంకే నిమేటు బాయినో తుంగ్వాల్ టైమ్ బోర్, అసల్ బోర్ పూస్ కీతేర్? మీ బావల్ బయ్యే కి నిమేటు సూడ్సి పసంద్ కీతిర్ కి, సెల్తే బాయినెందుర్ ఎందురే మోరియల్ బోర్, సెల్తే బాయి, బతల్ బహన్ ఆసి మర్మి ఆతే? బతల్ ఇత్తేకే మమటే ననాయి పసంద్ కీతను. మల్లా మా మోరియల్ నాకున్ లైక్ కిందే, బహానే సాయి వతే సపోర్ట్ మాయినా ఇంజేర్ ఉర్కున్ పేనే బుద్ధి సీతా బతల్. సతే మా బాయినో వెల్లేటిర్ తల్క్తేర్ ఆ టైమ్‌నగా. జాబ్ వాలే గిర్ వాతేర్. బతి మా మోరియల్ రక్క సీమకి. ఎల్లే చొకోట్ కాని మంతోర్, ఉర్కున్ పేనే బుద్ధి సీతా. ఇక మమటే కాలి చొకోట్ ఇన్వాల్ పొరొలే తప్ప రోన్ సిల్లే, వావుర్ సిల్లే, బతాయ్ సిల్లే. లోకురు మా మోరియల్కున్ గిరే వెల్లేటిర్ చడి కీతేర్, మా మోరియల్కున్. అరే, ఓన్ రోన్ సిల్లే, వావుర్ సిల్లే. ఓన్ మీ పేడిన్ బోర్ తుమురు. నిమట్ ఓన్ బారి సీంతిట్ ఇంజేర్ ఏన్ వెల్లేటిర్ చడి కీతేర్. మతి బోనాంగ్ కేంజ్ మకి మా మోరియల్, ఓ పేన్ మానీ. ఉర్కున్ కోటి కోటి నన బచ్చోర్ కాల్ కర్తే గిరా ఉర్కున్ కమ్మి ఇతా. బోనాంగ్ కేంజ్వకున్ నాసి గిరా. జంగుబాయినా ఆశీర్వాద్, ఉర్కున్ బుద్ధి సీయనా. నాకున్ పేడి సీ. ఇంకే నిమేటు దీక్షాతందకే ఇంజేర్ మంతిర్ తే, దుస్రోర్ బహన్ మంతేర్ ఇంకే, ఇత్తే మీవా, మీ తోడ సపోర్ట్ కీతుర్ ఆయి. చొకోట్ మంతేర్ కి ఉండే డెవలప్ ఆతేర్ కి బతల్ బహన్ మై కాయ్, ఓరు వెల్లే పెజార్తేర్, నన వెల్లే మున్నే మంతా. నన వెల్లే మున్నే మంతా, ఓరు వెల్లే పెజార్తేర్. బహన్? బజార్ పల్క పడిత్ గాయి. మల్లా జనాక్‌నగా గిరా, పబ్లిక్‌నగా గిరా. వడ్నల్ సర్పంచ్ ఇదే నాన్ ట్రైబల్తున్ నిమెట్ మల్లా పజెగిర్ సంజి చాహ్దేర్ సర్పంచ్ నిమెట్ బోన్ గీ నాన్ ట్రైబల్తున్ పూస్ కియా. ఆ సర్పంచున్ బేస్ బోరే సిల్లోర్, పేన్ మాయనా, వెల్లే చొకోట్నోర్ మాయనా, వెల్లే అస్లీ మాయనల్ ఇంతేర్. అదేన్ లాసి వెల్లే నన బదేన్ గిరా నన ఇంతన్ కి ఇదు దీక్షా తీతేకే నన అబ్బా వెల్లేన మంతన్. తే ఇంకే నిమేటు దీక్షా ప్రచార్ కీసేర్ మంతిటు. హో. ప్రచార్తగా నిమేట్ నార్ నాటే హంజే మంతిటు. హో, నార్ నాటే హంజే. తే ఇంకే ఇదు బహన్, బోర్ మున్నే వాసేర్ మంతేర్, యూత్ కి, బాయిక్ కి? బహన్ మంతా పబ్లిక్‌నా మూడ్, బహన్ మంతా? ఐసా దీక్షా పియానా, పీవా, పీతే చొకోట్ ఆంతా కి, బహన్ రెస్పాండ్ ఆసేర్ మంతేర్? బోర్ అయితే మమటు మీటింగ్ వెహనేకే అటెండ్ ఆంతేర్ సూడా, ఊర్ కంపల్సరీ దీక్షా వాటనా. కనీసం మూంతేర్ సాల్కు మరట్ వాట్ సూడ్తే మాగిర్ కరే మంతా. తమ్మట్ పెద్దోల్కు వెహాంతేరు, ఖరలే మందవచ్చు. మా జాతి బారితేకే రాజ్వాడా హుడా తాకుస్తా జాతి పెజార్తా. మందవచ్చి, ఊరాంగ్ గిర్ కరెక్టే మందన ఇంజికును, బోర్ అయితే మా మీటింగ్‌నగా అటెండ్ ఆంతేరు, పూరా సమ్దిరు వాడ్సేర్ మంతేర్. నీ బోరోయ్ ఓ బదో బదో మీటింగ్ అదు, దీక్షా వాడ్రే ఇంజే లైట్ ఏచ్చి సొడి అంతే సూడ. ఊరు మాత్రం పెజార్సే మంతేర్ ఇత్త. పూర మా మెసేజ్ ఊర్క యెవ్సి సిల్లే. బోర్ అయితే అంటే ఇత్తే మమట్ సొందనేటి బోర్ అయితే కేంజంతేర్, ఊరు కంపల్సరీ వాడ్సేరే మంతేర్. ఊరు పెయ్సి చొకోట్ ఆసేరే మంతేర్. ఈ మెసేజ్ మాకున్ మల్లా గిర, మన మమట్ మల్లా రిపీట్ కీతేకే, ఏ సిల్లే మమట్ చొకోట్ ఆతమ్ సాబ్ ఇంజేర్. వెహ్సే మంతేర్, దీక్ష వాట్తేర్. ఇంకె బద్ సాల్ ప్రెసిడెంట్ ఆతిని? నన్న, 2012దగ ఆత. తాన్ మొదలు? తాన్ మొదలు దేవేందర్ సార్ మత్తోర్, అని కార్యదర్శి బేకి మొహపత్ సార్ మత్తోర్. మొదల్ బహన్ తాక్తా, అని మల్ల ఇంకె బహన్ తాక్సేర్ మంతా? మొదలు వెల్లెటిర్ వాతేర్, జంగుర్, ఫస్ట్ మత్తెకె, పున పున వెల్లెటిర్ వాతేర్ ఇతెకె దాదాపు మమ్మట్ జమ్‌గావ్‌తన్ తాక్సేర్ దీక్ష వాట్త బరోబర్ గొందిత్ సొందు. జాగతె సొందు, మహల్‌తగ సొన్నెకె జమ్‌గావ్‌తన్ లైన్ పీతెకె జంగు, 350 తెగ్గిర, మార్మల్ ఇల్ల, అచ్చోర్ పబ్లిక్ మత్తేర్ స్టార్టింగ్‌నగ. తర్వాత బతల్ ఆత ఇతెకె, మావోర్ పేన్ కట్టడ కొని బోరో చడి కీతేర్. చడి కీతేర్, నీకు ఈన్ రాంగ్‌తీర్, హాన్ రాంగ్‌తీర్ ఇంజికున్ బోరో చడి కీతేర్. చడి కీతెకె ఊర్ బతల్ కీతేర్, నిమ్మెట్ వాయ్‌వల్ సిల్లె. నిమ్మెట్ పేన్‌దగ వాయ్‌వల్ సిల్లె. ఓకే. మరట్ బస్కెట్ గిర, మరట్ చొకోట్ మత్తెకె పేన్ హగన్ పాయ మంత ఇంజేర్ సంతలిర్ గి వెహ్తేర్, మేధావుల్ గి వెహ్తేర్, బోర్ గి వెహ్తేర్ కాబట్టి, మరట్ గిర ఊర్ గి మావోరే ఆందిర్ కాబట్టి, మరట్ సొన్‌వేకె గిర, ఊర్‌గ బారాగ బోరో చడి కీసి వెహ్తేర్, నేడ్ సిల్లె నాడి, ఊరే అర్థం కీనిర్, ఊరే కీనిర్ బతి, మరట్ సబర్ పీసి మన్‌కట్ ఇంజేర్ ఆగి రాగంలో లింకియా, కియా లాగ్సి మొత్తం కీతెల్ ఇంజేర్. ఇంకె దీక్షతగ సొందన్ లాసి, ప్రచార్ కియన్ లాసి, బారితె ఖర్చుతో కూడుకున్న కామ్ ఆందు. బారితె సొందన్ లాసి డీజిల్ తె పహలె. తె వెహన్ లాసి, తె ఇద్ బహన్ కీంతిర్ ఇంకె? చాలా ఇబ్బంది, వెల్లె వెల్లె ఇబ్బంది, ఒక నాలుగే నిహంతం. నా తర్సో టీమ్ మంతా. ఆ టీమ్‌ను ఊర్ గిర ఊర్‌గ మత్తతిర్ నిహ్సేర్ మంతేర్, వాసేర్ మంతేర్, నా తర్సో మంతా నన్న నిహంతం, సొంజేర్ మంతం బారితెకె ఊర్ గిర జంగుబాయిన ఆశీర్వాద్‌నే చొకోట్ ఆతేర్. బయ్ ప్రాబ్లమ్‌నగ మత్తేర్. మావోర్ రాజేశ్వర్ ఆయి, ఆడ శేకు ఆయి, ఉండె మావోర్ మగ విశామ్‌రావు సాబ్ ఆయి, వీర్ సమ్దిరే చాలా ప్రాబ్లమ్‌నగ మత్తేర్. ఇగ వాత తల్ ఊర్కున్ గిర జర చొకోట్ దిస్సేర్ మంత కాబట్టి ఖర్చుల్‌కున్ వెరిసేర్ సిల్లె. నేడ్ సిల్లె నాడి పేన్ సీంత, పేన్ సీత మావోర్, మైనల్ సీత యవైన్‌వల్ పెద్దల్క్ వడ్క్‌త గోష్టి ఆందు కాబట్టి మొమ్మట్ ఇంకె జాతి గిర పైసాన్ నిహ్చికున్ సొంజేర్ మంతం అని హర్ యక్ నాటె సొంజికున్ మా ప్రచార్ కీసేర్ మంతం, దీక్ష వాడుసీసేర్ మంతం, అని మా జాతి కంపల్సరీ ఆపే డెవలప్ గిర ఆసే మంత. ఇంకె, ముఖ్యంగా ఇంకె బతల్ ఇతెకె కరె వెల్లెర్ యూత్, కాండిర్ మహన్ వాట్సే మంతేర్. ఉండె వాట్సే మంతేర్, కొన్ని వాట్సే మంతేర్ బతి ఉండె కొన్ని వాయన. యూత్ ఇగ వాతెకెనే డెవలప్ ఆంతేర్. బారితెకె ఎడ్యుకేషన్ గిర ఆయన ఇతెకె కంపల్సరీ దీక్షతగన్ వాయ లాగర్. బారితెకె ఇద్ మమ్మట్ వెహ్‌వల్ ఆయకి, మమ్మట్ తె మాక్ తె తేన్ గురించి వెల్లె 100% మాక్ కరె మాత. బతి తేన్ ఆదర్శంగా బోర్ మంతోర్ ఇతెకె, మడావి తుకారాం సాబ్. ఓర్ దీక్షతునే నమ్ముదు. దీక్ష వాట్‌మడ్ సిల్లె, అస్కె బతి గోండి ధర్మతునే నమ్ముదు. బోన్‌గన్ తిన్‌వల్ సిల్లె, బోన్‌గన్ ఉన్‌వల్ సిల్లె. బయ్ గోండి ధర్మత ఉంది బయ్ మేధావుల్‌కున్ పెజయ్ మత్తోర్. కాబట్టి ఓర్ IAS కలెక్టర్ ఆతోర్. మా జాతితున్ ఓరే ఆదర్శంగా గోండి ధర్మత గురించి ఇతెకె. మల్ల, మా బాపురావు సాబ్ ఆయి, సక్కు సాబ్ ఆయి. సప్ప ఆదర్శంగానే. బస్కె అయితే గోండి ధర్మతగ వాతేర్ అస్కె సమ్దిర్ చొకోట్ ఆతేర్. ఇంకె బాపురావు సాబ్ ఆయి, ఇంకె బదు వీర్ లీడర్స్ బోర్ అయితే మంతేర్, కోవ లక్ష్మి ఆయి, సక్కు సాబ్ ఆయి. వీర్కున్ బోర్ నిమ్మెట్ సొంజి వెహ్తిర్ కి సిల్లెతె ఊరే కరి కీసి వాతేర్ కి బతల్ బాని తపో? ఊర్ అస్కె స్టార్టింగ్‌నగ దీక్ష పెసితెకె, అరె మా గోండి ధర్మత మా పేన్‌ద దీక్ష బెరె ఇంజేర్ ఊర్ వాతేర్. మొక్క ఏకంది అస్కె అచ్చోర్ నాక్ గిర ఐడియా సిల్లె, మొక్క భగవంతరావు పటేల్ వెహ్తోరో బహనో. మమ్మట్ అస్కె పూనూరే. నన్న బస్కె అయితే ప్రెసిడెంట్ ఆతోన్, అస్కెటల్ బోర్ మమ్మట్ వెహ్తెకె వాతేర్, బోర్ బహన్ కీన్‌వల్ అస్కెటల్ నాక్ టావా. తాన్ మొదలు మంజె భగవంతరావు పటేల్ సొంజి వెహ్తోరో సిల్లెతె ఊరే సూడ్సి వాతేర్, మా పేన్‌ద దీక్ష ఇంజేర్. బారితెకె అచ్చోర్ ఐడియా సిల్లె తె అపన, సక్కు సాబ్‌నా ఆయి, బాపురావు సాబ్‌నా ఆయి. ఇంకె మూడవసారి సర్పంచ్, సెకండ్ సారి సర్పంచ్, నడుం ఉంది జోక ఓడిసి సొత్తి, అద్ బతల్ ఆసి? నడుం ఓడిసి సొత్తోం ఇతెకె పేన్ వెహ్తాయె. నిమె ఈ జోక నిల్‌మ ఇంజేర్ నాకున్ సగుడ్ అర్త. బతి నన్న బతల్ ఇతెకె నాకున్ పబ్లిక్ రోన్ ఉద్ద సీమాకి. కంపల్సరీ నిమె వాటన సాబ్, వాటన వెల్లె నారాజ్ ఆంతేర్, ఇంగ మా అనుచరుల్ పున ఆంతేర్. ఊర్ వెల్లె నారాజ్ ఆంతేర్, నిమె వాటన కంపల్సరీ మయంతి, వాటన. మయ పరోన్ ఈసారి. ఇంకె కుల్ల వెహ్తన్, ఈసారి మయ పరోన్. ఇత్తె గిర సిల్లె సిల్లె సిల్లె, నిమె మయంతి కంపల్సరీ, వార నారాజ్ ఆంతేర్ ఇంజికున్. సరే ఇంజికున్ నన్న వాట్తన్. అస్కె గిర బతలే. సారమే కొట్టిన కూడా, సారమే కొట్టిన హరే మాత. అద్ గిర హరే మాతె గిర, హరే మాతె గిర చొకోటున్ లాసిన్ హరే మాంతట్. ప్రతి మనడ్ బతల్ ఇతెకె, నన్న హరే మాతోన్ కి దీక్ష వాట్సి గిర ఇన్‌వల్ ఫీలింగ్ ఇర్ అద్ హరి కీతె గిర పేన్ చొకోటున్ లాసిన్ హరి కీంత. హరి కీతె గిర మావ బతల్ తె చొకోట్ ఆయ్‌వల్ మనంత. కాబట్టి హరి కీంత. నన్న హరే మాతన్ తె మా బావన్ మావోర్ దాదన భూమి టెండ్‌తం. నన్న సర్పంచ్ మన్‌మడ్ తె టెండ పర్సి మనోం బారితెకె గ్రామ్ పంచాయత్‌నగ ప్రముఖ్ అధిపతి మమ్మటే మనంతట్ కి. కాబట్టి పవర్ మాతర్ టెండ్‌తోర్ ఇన్‌మడ్ గవంత. నన్న హరే మాతన్ అస్కెనే, మావోర్ దాదన అద్ యొక్క భూమి గిర టెండ్‌వల్ ఆత, అద్ గిర ఉందె చొకోట్న కామే ఆత. కాబట్టి మరట్ కొన్ని లోకుల్ బతల్ కీంతేర్ ఇతెకె బతల్. నన్న మైవేకె హే దీక్ష వాట్కి నన్న మై. అద్ తప్పు. నిమె నేడ్ మైమకి నాడి కంపల్సరీ నీవ నీక్ బద్ అయితే సంకల్పం మనంత రొకో, అద్ గ్యారంటీ గడి మంత. ఇద్ నన్న 100% లిహి కీసి గిర సియ పరంతన్. ఇంకే ఇద్దు పీరియడ్‌నగా బహాన్ మత్త సర్పంచ్‌నా మీవా మైవల్? అబ్బా, ఇద్దు పీరియడ్‌నగా నన్న ఏవా, ఇచ్చో రెండు పీరియడ్ అలాగే, ఇద్దు పీరియడ్ అలాగే. ఇదనగా బహాన్ ఇత్తేకే కరోడ్పతి మైనాల్ ఓర్ క్యాండిడేట్ నిందల్ అపోజిట్ మత్తోరు. ఫుల్ పైసా తూస్తో. ఫుల్ పైసా తూస్తో. నన్న గిర మతి నాకు నమ్మకం మత్త. పేన్ కంపల్సరీ ఈసారి మైసంత ఇన్వల్ నాకు నమ్మకం మత్త. బారితేకే నాకు ఫస్ట్ వెహ్తా పేను. కంపల్సరీ నీ మైయంతి. వేరే వాళ్ళ అవసరం సిల్లే. నీకు కొత్త సిల్లే, నీ మైసేమంతి, నీ వాటా నామినేషన్. నాకు సిగ్నల్ సీతా పేను. యహాను నన్న సిగ్నల్ సీతా అంతే ఖరలే. మైతేకే దుస్రా నేటి ఎలక్షన్‌తగా మా ఆతా దుస్రా నేటి సమ్దే నాన్ ట్రైబల్స్ గిరే, तुमचे कोणते देव उतरले होते की सरपंच साहेब? మీ బద్ పేన్ రైసి మత్తాయి? సమ్దే రఘునాథ్, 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 పూరా పాగల్ ఆసి మత్తేర్ పబ్లిక్. హా, పాగల్ ఆసి. నన్న రూపాయ కీ తోస్ మాకి జంగో. ఈమాన్‌దారి నన్న వెహంతో. బారితేకే మరట్ దీక్ష వాటసి మంతో, లఫంగి వడ్కలేనో కట్టో. హా. నన్న రూపాయ కీ తోస్ మాకి. అందర్‌తే ఊరు మినిమమ్ 6-7 లాఖ్ ఖర్చ్ కీతేర్. నా అపోజిట్ వాలే. హా. మతి సమ్దే రఘునాథ్, రఘునాథ్ ఇంజేర్ పబ్లిక్ పాగల్ ఆతేరు. ఇంజేకును ఊరే నాన్ ట్రైబల్స్‌కే వెహ్తేర్. మీ బద్ పేన్ రైసి మత్తా, బతల్ కతా, పూరా మాట్ పాగల్ ఆసి మత్తమ్. హా. వావుక్‌నే కాపుస్ పెరలే సొత్తా బాయి గిరే, ఏ రఘునాథ్ లట్టాకా. ఓనే వాటనా, ఓనే వాటనా ఇన్మడ్ బాయి గిరా. జానో, కంపల్సరీ, మరటు కరెక్ట్ మత్తే. దీక్ష వాటసి మరటు కరెక్ట్ మత్తేకే, సమ్దిర్ అదగాంతేర్ ఇన్వల్ నాకున్ ఫుల్ భరోసా. ఫుల్ నమ్మకం, ఫుల్ భరోసా. హా. ఇంకే ఎంప్లాయీస్, మీ ఎంప్లాయీస్ దీక్షతగా వాటంతేర్ కీ, ఎంప్లాయీస్ ఆయి ఉండే? ఓ, ఎంప్లాయీస్‌కు టీచర్క్ మంతేర్ జంగో. ఓ, టీచర్క్ మంతేర్, MR మంతేర్. అడ్వొకేట్ గిరే వాటంతేర్. తే ఇదు దీక్షతందల్ బతల్ బతల్ బెనిఫిట్ ఆంత? దీక్షతందల్ సూడా, నిమ్ బతల్ నీ సల్కాకే అద్ ఆంత, నిమ్ వావుర్ కీకీ ఇత్తేకే గిరా ఫుల్ పండంత. నిమ్ ఎడ్యుకేషన్ కీకీ ఇత్తేకే ఫుల్ ఎడ్యుకేషన్ మంత. నీకు నన్న ఎడ్యుకేషన్ కీతోన్, ఫలానా నాకు జాబ్ పహజే ఇత్తేకే గ్యారంటీ జాబ్ మంత. ఇదు నాకు బారితే ఫుల్ నమ్మకం మంత. నాకు బతా బతా పహజింతోన్ కా ఆసేరే మంత నేండు వేరి. ఆయమకి ఇన్వల్ బద్దే కామ్ సిల్లే. టోటల్ ఆసేరే మంత. బతి బతల్ ఇత్తేకే పేన్ మాకు హరే కీతే గిర ఉంది గోష్టి నరవ జాయివా. ఉండే పీసి పీసిన్ మందన. నేండు బాబురావు సాబు ముందు జంగో హరే మాతో, సుట్టి కీతేరు. సక్కు సాబు హరే మాతో, సుట్టి కీతేరు. మతి చౌత పేందు పీసిన్ మంతేరు. హరే కీత గిరే చొకోట్ లాసిన్ మాకు హరే మాసి మనకు ఇన్వల్ ఉద్దేశం. నేండు ఫ్యూచర్ మళ్ళా డబల్ మైతేరే. ఉండే గిరే ఊరు మైయంతేర్ చొకోట్ మత్తేకే. బాబురావు సాబాయి, సక్కు సాబాయి. మంతేరు ఉండే దీక్ష వాటలే. ఉండే గిరే వీరు, ఉండే గిరే కరెక్ట్ దీక్ష పీసి కరెక్ట్ మత్తేరి సంజేమామ్. డెఫినెట్ మైయంతేర్. ఇదు నన్న 100% మైయంతేర్. గ్యారంటీ మైయంతేర్. అదు పేనే సమ్దిర్ బుద్ధి సీయంత. ఇవు కొత్త కామ్ సీయో. ఎలక్షన్‌తా కొత్త పహజింతే. కొత్త 1 రూపాయ కామ్ సీయో. బారితే నన్న సొంత ఎలక్షన్‌తా నన్న సూడతోను. రూపాయ ఖర్చు కీమకి. నాకు కొత్తంగ్ గిర సిల్వాతా, నన్న ఖర్చు కీమకి. నన్న బారితేకే నన్న వెల్లే గరీబ్ మత్తోన్ కి. ఇక నాకు కొన్ని నావ బడ్జెట్‌కు సమ్ది సుద్రే మాయన్ లాసినే నావ కొత్త మార్తా. వావుక్ ఏతన్ లాసి, కోందా ఏతన్ లాసి, కాసుకి, సైకిల్ మోటార్ ఏతలే సమ్ది రోక్ దోహ్వా. ఇంకే రోన్ ఆతా, వావుర్ ఆతా, సైకిల్ మోటార్ ఆతా. ఇన్వల్ టైమ్‌నగనే మళ్ళా ఎలక్షన్ వాతా. మళ్ళా ఎలక్షన్ వాతేకే చాలా రూపాయ గిర సిల్వాతా. మతి పేనే మైయిస్తా. సూడా, మైయిస్తా. ఇంకే జంగుబాయి నాకును కార్ గిర సీతా. నేండు నన్న అసలు సైకిల్ మోటార్ ఏతవలే నన్న కాబిల్‌తగా సిల్వతా, అతల్ నా పరిస్థితి మత్తా. నేండ్ వావుర్ ఆతా, సమ్ది ఆతా, కార్ ఆతా, హా? ఈ ప్రచార్ కియాన్ లాసినే, ఇదు పేన్ గిర సీతా ఇంజే నన్న అనుకునంతన్ ఇతా. తే ఇంకే మీవా ఇంకే బోరే దీక్ష వాటసేర్ మంతోర్. ఊర్గా కొన్ని బతల్, అసల్ వాటతుర్ ఊర్ కరెక్ట్ మంజేర్ మంతేర్ కీ, సిల్తే మీకున్ బతే పూస్ కింతేర్ కీ, వాటత పజే బహాన్ మందనా, బహాన్ సిల్లే, బోరే పూస్ కింతేర్ కీ, నడుమ్ గిరే, ఈనో దీక్ష వాటతే బహాన్ మనా ఆంతా ఇన్వల్ మీకు బతాయి, ఫోన్ నా ఈ బహాన్? కొన్ని పూస్ కింతేర్, కొన్ని బోరే తే పూస్ కింతేర్, ఊర్కున్ వెహంతమ్. మేము దాదాపు మీటింగ్‌నా వెహంతమ్, మతి కవర్ ఆయో. దీక్ష వాటసి సోడి అంతేర్ నగా. దీక్ష వాటసి సోడి అంతేర్ కాబట్టి, ఊర్కును అదు మావా ఇన్వల్ సొన్నో ఇతా. దీక్ష వాంతేర్ దాంతేర్, ఉంది మహీనా మీన్ మనంతేర్ వాంతేర్, ఊర్కును అచ్చుర్ కరే మాయో. కాబట్టి కొన్ని లోకురు పూస్ కింతేర్, నమడ్ మంజే దీక్ష వాటతమ్ సాబ్, నేండ్ డెవలప్ ఆసేరి బహాన్ మందనా, బతల్ కతా ఇంజేర్. బోర్ అయితే మాక్ పూస్ కింతేర్, నీ బోర్ అయితే మా పజే కరమ్ కరమ్ మనంతేర్, ఊర్ సమ్దే డెవలప్ ఆతేర్ జంగో. ఓ, ఉండే మక్కడి గిర ఆతేర్, కొన్ని వెహురు, కొన్ని వడ్కవాయ కాబట్టి, ఊర్ వెహురు. దీక్ష వాటతల్ వెల్లే జాతి మున్నే సోడితా. మావ జాతి వెల్లే మున్నే సోడితా. బారితేకే తొల్లే రాజాలిర్ వేరే హీనే తాకందిర్. తొల్లే మావ రాజధాని మత్తా అంటా. అస్కే హీనే తాకందిర్ వేరే, ఇద్దే నేమ్ నేకితే తాకందిర్ వేరే, జంగో లింగోనే. తే ఇంకే బతల్ ఇత్తేకే, ఈ పూనా పూనా దీక్ష తెండతేరు, పేన్క్ మనకే, ఇంజేర్ ఈతల్ ఉంది కామెంట్ గిరే తాక్సేర్ మంతా. తేన్ బారి? కరెక్ట్. ఊరు బతల్ ఇత్తేకే పూనా బారి ఇంతేర్ ఇత్తేకే, ఇద్ పూనా దిసంత ఊర్కును. మరటు ఈన్ గిర వెహావచ్చు. ఈన్ గిర వెహావచ్చు, బతి దీక్ష వాటవేకే మరటు అచ్చోర్ వెల్లే వెహా పర్వత్. కాబట్టి వెడీల్ బతల్ కీతేర్ ఇత్తేకే, తొత్తా గోండి ధర్మతా నేమ్ నేకి కెరుస్నా మా జాతితున్. తొల్లే మా ఊర్ బహాన్ తాకందిర్, అస్కే వీర్కున్ యేస్ బర్కత్ మత్తా ఇన్వల్ కరి కీసినే దీక్ష తెండతేర్ బారితేకే. इंके सूड़ा, मा ऊर पेनक वालिर गिरा कोन्नी वेहकेर सिलुर, वेहना। कनीसम पूस महीना मेन कल्लु उनवा इंजेर तेर वेहना। सप्पा वेहकेर सिलुर। तोल्ले सालों, सालकना सालक मंदिर। नेकी नेमने सालकना सालक मंदिर। इंके महीना मेन मंजे सिलुर। महीना मेन सोडिता खाली पेन आनाल वेरिने। मनांते निवा दातकरा, इंतेके खतम कल उंजे मन। इद कल इत्तेके मा जाति बेकार मन। इद समदी ममटु करे कीतम। अदेन लासी बतल कीतेर इत्तेके वेड़ीलकु। सेले बती इंके लमड़कु सेवालाल दीक्षा टेंडते। हाँ, हिंदू धर्मतु हनुमान दीक्षा टेंडते। उंडे अय्यप्पा दीक्षा कोन्नी लोकुर टेंडतेर। बोरे साई दीक्षा टेंडतेर। इन दीक्षा टेंडतेर। नाड़िता मावा जातिता ई सप्पा मनवकने अंता। मा पेनक मरगंता, समदी रक्केंदा अंता, मा जाति समदी रक्केंदा अंता। इंकेंत क्रिश्चियन्स नगा सोडिते मा जातिरु। बारी सोडिते, ऊरा तप्पा लेक्क सोडिते। इगे येस बरकत दिस्से सिल्ले। काबट्टी अगतेर सोतेके माकुन येस बरकत मंदार, सुक्कम मंदार इंजेर सोडिते। कोन्नी हिंदू धर्मतगे सोडिते। बोरे माला वाड़ते। माक अगतेर सुक्कम मंदार इंजेर। ऊरा तप्पा आयो। बारी तेके इद मावा धर्मते चोरिन दिसंता। इगे माकुनु येस सिले बरकत सिले सदा परेशान, बसकेटिगे परेशानी मनंता। हाँ। काबट्टी कम से कम ममड़ माला अंतेर वाड़तेके माकुनु येस बरकत मनंता इंजिकुन सोडिते। इन डेवेड आसी इन सोंजी सोंजी जाति खतम आयर इंजिकुनु। बतल कीतेर इत्तेके मेदा बोलको। सेल्ले बती मरट गिर जंगो लिंगो पेनकुन पोरो मरट दीक्षा टेंडना। अनि मरट दीक्षा वाड़सीकुन उरकुन गोंडी धर्मता सरितो हना। असके तेर येस बरकत मनंता इंजिकुन। हाँ। तान विचार कीसी, वेल्ले विचार कीसीकुन ई दीक्षा टेंडते। अदेन लासीने इंके कोन्नी कामेंट कींतेर निमित्तने। वेल्ले कामेंट कींतेर पापम करे मायो। कामेंट कींतेरे। वीर नेंड बातेर, नेंड बता दीक्षा टेंडतेर इंतेर। नाड़ीता ऊर इंतेर की चोकोट आतरा बोरो बतल टेंडतेर बती। वेल्ले चोकोट आता। ई टेंडते काड़के माकुनु नेंड नम्मडें जयमंतम। नेंड भगवंतराव पटेल, हनुमंतराव महाराज, कंचनपल्ली राजाल, ईनु डौ डौ कुमरी गुरुजी बेरे, ईनु डौ डौ वावरो, कलेक्टर साहब, तुकाराम साहब, आईएएस तुकाराम साहब, वीर समदिर वीरे आंदे दीक्षा टेंडवालिर। तुकाराम साहब नगे जर्रा मुन्ने साथ। बती उद्देशम इद्दे मंता। मा जातितुनु कंपल्सरी इंदे सरदगा तरना। बारी तेके जंगु, मा जाति सूड़ा, मा जातितुनु असल मा धर्म बतल आंद इनवल करे मासे। हाँ। नेंडु इष्टम वातमने ओर अद धर्म किंतो, ओर अद धर्मतके, ओर अद धर्मतके इष्टम वातमने सोंजे मन। काबट्टी बारी तेके तोल्लेने सीरी संबु महादेवल पेरे धर्मान तूस्तो बेरे। निमेट इद धर्मतगा मंदना, निमेट इद धर्मतगा मंदना, निमेट ईन मंदना, निमेट आन मंदना इंजे धर्मान तूस्तो बेरे। तूस्तो बती मा ऊर बतल कीतेर इत्तेके, वानेके वानेके मरुंगतेर, चर्चान सिलें। चर्चान सिलें काबट्टी मरुंगतेर। अदेन लासी नेंड दीक्षा वाड़सकुने मरट मा धर्म, मा जाति गा इद मेसेज बोयाले। इद मेसेज बोतेके मा जाति दीक्षा वाड़सी इद नेम नेकी ते ताकतेके चोकट आनिर इनवल उद्देशम। नेंड बतल इत्तेके गवर्नमेंट गिर माकुन कुई सीता, बतंग सीता, सुद्रे माताट। मायमकी इनवल उर करे माता, भीमराव साहब आई, रामराव साहब आई, गोडाम, तुकाराम साहब आई, गिर मावरु भीमराव महाराज आई, सुरोजी महाराज आई, वीर समदिर करे कीते। मा जाति बारी बरका सिले। इच्चोर माकुन गवर्नमेंट सपोर्ट मने गिरा, बारी बरका सिले इंजीकुन समदिर करे कीते, करे कीसकुने दीक्षा टेंडतेर ते। दीक्षा टेंडतेर ते करेक्टे मंता। इद बोरो इते चोकोट ताकंते कूडा, उरकुन जल्दी पाये मंता। बती ताका लागंता कूडा। इंके बाईकुन पोरो वेले कामेंट मंता बतल इत्तेके, दीक्षा वाटंता बाईक बता दीक्षा बते आए बती बाईक वाटवा अगा मुख्यंगा बाबा इते पीडिक मंता अव वाटवा इनवडगा इद ताकसेर मंता। बारी मजे तेन बतल इत्तर? तेन पोरो वेले डौट्स मंता, अनुमानाल्क मंता, वेरे गिर मंता, वाटतेके बतल अंता यो। बाईक वाटतेके बतल अंता यो, अनुमानाल्क मंता, वीर बहान मनंतेरु। दीक्षता गिरे बाईक अलग आक पजा, वीर बहान मनंतेरु, बस्ट कींतेरु। इवलिकी इता कोन्नी डौट्सकु, अपना मना इतके इव मंता, इवकुन पोरो बतल? करेक्ट आंदु उरा डौट कीवल बती। उरा डौट कीवल 100% करेक्टे। बती बतल इत्तेके मावा बाईक दीक्षा वाटंता। अवेन टाइम वाते संजमा। बाहरी एलंता। बाहरी एलते पेजे, शुद्ध आता पेजे मल्ला मेलम नगा वांता। इंके मावा पेनके वांता संजमा। जंगुबाई पेनके वांता। सोनेके सोनेके बदे बाई आलादि गिरा अंता। आलादे आतेके, आलादिन पेसी बाहरी वांता। आने इदगी मा जंगो लिंगो दीक्षा तगा गिरा। एका अदे आलादे आता बाई संजमा। अदे निटूर। तन आलादिन इरांते, आलादिन गाटा सींते, आलादिन सप्ता समदे आलादिन सींते। हाँ, इगो असलु मजा गोंडी धर्मता हिसाब ने ताकसेर मंतेर बती उरकुनु कोन्नी डौट्स मंता। बारी तेके उरु दीक्षातगा वासी सूड़नेन मंतेर के। सूड़नेन मंतेर काबट्टी उरु गिरा आ डौट कीवल करेक्ट आंदु। बती वासी उंदी जोका सूड़ने ता डौट केवा। इदी चोन साल दीक्षा वाटसेर मंतेर काबट्टी इगे गिर बतल मंतेर इनवल महकवल नेंड मा जातिकुनु अवसरम मंता। इंके बाईक वाटसेर मंता, ते अवकुन बताई नष्टम आई, खराब आई। सेले मीमोट बलमी वेहतीट, दीक्षा वाटटे इंजेर, माकुनु इन वेहतीट, मोमोट इन खराब नुकसान आता इंजेर बोरे मीगे वासी बताई कापे। नेंड वेरी, हाँ, समदिर चोक्कोट आतम इंतेर तप्पा। हाँ। नेंड वेरी नम्मट दीक्षा वाटतोन ते दादा नाकु इद नष्टम जरगता, दीक्षा वाटतोन ते दादा नाकु अद नष्टम जरगता इंजेकुन नेंड वेरी वरोर वामे। सेकेंत नन दीक्षा वाटते चोक्कोट आतम इंजेर वेहसे मंतेर तप्पा। नष्टम आतम इंजेर वरोर वेरी। इंके बाईक आई, यूथ आई, वेले वाटसेर मंते। ऊरु बता बता प्रॉब्लम्स ने, इंके साधारणंगा कोन्नी प्रॉब्लम्स ने गे वाटसेर मंते। ऊरु मिहिगड बा दृष्टि तगा वातंगा बता बता प्रॉब्लम्स? बाईक नगा रोत रोपो इश्यू आई, उंडे बाव गिर आई, रकरकाल नगा। रोत रोपो इश्यू सूड़ा, कोन्नी लोकुर संतानम गुरिंची गिरा प्रॉब्लम्सकु वाता, माकु संतानम सेल्ले सार। मामटु साड़ा केरेसी माकुनु जॉब सिल्ले। मामटु वाहुर कीतेके माकुनु बरका सिल्ले। इंके इन प्रॉब्लम्सकु वाता। ते अव साल आसेर मंता। और दीक्षा वाड़सीकुन माकुन पूजा कीसेर मंता, बिहान तो मंता ताकसे मंते। पूरा प्रॉब्लम्स पूरा साल आसे मंता। इंके संतानम गिर वेल्लेटिर आते। माकु संतानम सिल्ले तेरके। मी उर्दाल कल उंटर, हो उंटर दादा। मजे डेफिनेट गा कल बंद कियाना। मजे अत्तिन कल अत्ति बाय। कंपल्सरी कल निमे डेफिनेट बंद कियाम। अनि जंगुबाईन परोट रोजु दिवे निरुसाट। अनि बरोबर मंटू, मीकु गारंटी संतानम आंता इत्तेके, बद्दे मरा तिनवकने, डॉक्टर तगा सोनवकने संतानम आसे मंते। హాఁ. అని వాహుక్ నాగిర. వాహుక్ కీతుర్ ఓర్ సలాప్ వాడ్తిర్ సాబ్. ఇంకే జాబ్ కీతురే సలాప్ వాడ్తే సిల్లుర్. మా జాతిదగా. బగా బగా వాడ్తర్ బోర్ బోర్? ఇంకే జామున్‌దార. ఇదు వాంకడి జామున్‌దార. టోటల్ వాహురి కీంతే. ఓర్ సలాప్ వాడ్తే, సలాప్ రోన్ వాడ్తే. ఇంకే మహారాష్ట్ర. ఏను వెల్లే జాగా మంతా. వాహుక్ కీసి ఇంకే కమ్టేల. ఓర్ జామ్ గడియాల్ మందుర్. గడియాల్ మనేకే, ఇంకే సూడా, ఓరు, అది 100 కుంటాల్ తే తూరింగ్ తేనంత. కాపుస్ 600 కుంటాల్. ఓన్‌గిర్ ఉంజో కొన్ని వీడియో ఎత్తి. ఎత్తి ఓన్‌గిర. హాఁ, ఓన్ నమట్ పరేశాన్ ఆతా. హాఁ, ఓర్గే సలాప్ వాడ్తో. ఇంకే కొన్ని లోకుర్ జాబ్ మత్తుర్ ఊరే వాడ్సే సిలుర్. మతి భక్తిదగా బోర్ బోర్ ఇత్తే బాతే, కంపల్సరీ ఓర్ డెవలప్ ఆంతే. అదే లాసి నాకు దీక్షత్కే కో ప్రేమ. మా జాతి ఏ పెన్ సుద్రే మంతా డెఫినెట్. ఏ పెన్ గవర్నమెంట్ గిర మాకు నమ్మర్. ఏ పెన్ వంగ. ఇంకే మావ సమాజం నగా నాహ్క్ నగా మీకున్ కేయంతే. ఇత్తెకే తేన్ బహాన్ సూడ్సే మంది? ఇత్తెకే ఒకప్పుడు కొన్ని సాల్క్ ఇత్తెకే అలగ్ మత్త, బట్ ఇంకే పరిస్థితి బహాన్ నాహ్క్ నగా? ఇంకే మస్త్ రెస్పాన్స్ ఆసేర్ మంతే. వరడ్ సాబ్, బిహడ్ సాబ్, చొప్పట్నా. కరెక్టే అది. నాడైతే మావ మనుగడ మన వెగదాయ. నేడు మీ హిందల్ ధర్మ పరిరక్షణ ఆసే మంత. నిమ్మటి ధర్మ తంగ వెహ్చే మంతే, నమ్మటి గల్ల సమ్జే మాసి మత్తము, ఇన్వల్గే మంతే. నమ్మటి గల్ల సమ్జే మాసి మత్తం. మతి మీ వెహవల్ కరెక్ట్ ఆందు, కరెక్ట్ వెహ్చే మంతే ఇటు, ఉంది గిర్ రాంగ్ వెహ్చే ఇటు. జరిగిరే మాకును పబ్లిక్ నల్ వాసే మంత. అంతే, అద్దెన్ మొదలు ఫస్ట్ దీక్ష వాడ్తాం అస్కే వెల్లే కామెడీ కీందిరు. సరే, బాత దీక్ష వాటంతే? జంగుబాయిన పరోలే ముట్నేన్ కట్టు. మూడు దీక్ష వాటంతే. వెల్లే కామెడీ కీ. ఇక బతల్ ఇత్తే జంగు మావుర్కును. ఉంది బతల్ ఇత్తెకే కమాండ్ దీక్ష మంది టావ సిల్లే. ఇక రెండు జోడి దీక్ష మంది టావ సిల్లే మావుర్కును. జంగో అని లింగో. జంగో బెహెకే, లింగో బెహెకే దాదల్ వాటంత. జంగో బెహెకే బాయిక్ వాటంత. వీరు జంగుబాయిన దీక్ష ఇంతే. ఇక రెండు మంత దీక్ష. ఉంది గురుల మంత. ఉంది బెహెకే పేన్‌దా మంత. జంగుబాయి పేన్, పాండి కుపార్ లింగు గురు ఆంది. ఇంకా తుడ్కుర్కున్ బహాన్ అల్లా ఇత్తెకే పేన్, అక్బర్ ఇత్తెకే గురు. అల్లా అక్బర్ ఇంజే నమాజ్ రాంతే కూడా. అల్లా ఇత్తెకే పేన్, అక్బర్ ఇత్తెకే గురు. హానే జంగో ఇత్తెకే పేన్, లింగో ఇత్తెకే గురు. మాకును మా ధర్మ, మిరటి ఈన్ మందన, మిరటి నమనతే మందన, మిరటి ఈన్ వాగే మాయన. ఇంజెర్ వెహ్తోర్ గురు ఆందురు. తే బోర్ గురు బచ్చో, పాండి కుపార్ లింగో గురు మనాల్ బేరెనే మహగా అదు తాక్తా. అదే లాసి నిమ్ బగ్గా సొ భారత దేశనగా మావంగ్ వాడ, హూడ, రాజ్, కిల్ల, సప్ప మావంగ్ మంత అనమ్మటు. బాపురావ్ సాబన్ జోక ఢిల్లీ మీటింగ్ ఇర్తారే సొత్తంకి. పూర పూస్ కీసెర్ వాతెకే గోండ్ రాజంక ఇంజెర్గే మాటు బోర్ కూడా. అచ్చోర్ భక్తి మత్త మావరు జాతి. అచ్చోర్ నేమ్నే మత్తే. ఇంకా వీర్ గిర్ ఇంతిర్కి, చాంద్రిగే నాన్ ట్రైబల్క్ ఇంతిర్కి. మిరట్ గోండ్ రాజ్ కాని తింతే. తే ఇంకే బగా సూడ్తెకే వైన్ షాప్ నా మావురే మంతేర్ కీ. హాఁ, వైన్ షాప్ నగా మావురే మంతేర్, అత్తే మాకు నర్సిబాయ్. కల్లు ఇత్తెకేన్ మాకు నర్సిబాయ్. బతి ఇదు మెసేజ్ టావ సిల్లే పాపం. ఇంకే కల్లు ఇత్తెకే నర్సిబాయ్ ఇన్వలో. దుస్రో బతల్ ఇంజెర్ మంతేర్ ఇత్తెకే, దుస్రో జాతినుర్ బోరే వైన్ షాప్ నా సేలుర్. ఖాళీ మావురే మనంతే. మావురే మనంతే. బతాంకి ఇంతిట్ ఇంజెర్ వెహ్చేర్ మంతే. తే ఇదు మావ, ఇదు సంస్థ బహాన్ తేన్ కొరో మార్పు తచ్చేర్ మంతా? హాఁ, మార్పు ఫుల్ తచ్చేర్ మంతా. నన్న ఇంతన్ కీ. మాట్ బగైతే మీటింగ్ నా మా యూత్ గిరే వాసే మంతే. ఊర్ కేంచి పాపం చొకోటి తాక్సే మంతే. ఇదు మా ఆయో బేరేరా. ఇదు ఉన్వల్ మా ధర్మ ఆయో బేరే, తొల్లెనే, శ్రీ శంభు మహాదేవన. తేను సాపేనా మంతా. శ్రీ శంభు మహాదేవన. కల్ బస్కే టెండ్తోర్ జంగు, అస్కే తేన్ పరో సాపేనా సీతోర్ మా జాతిర్కున్ కట్. లమాణక్ బచ్చోర్ హోనే, ఊర్ బతే ఆయ, ఊర్ ఏజ్ బర్కత్ మనంతా. ఔర్ దూస్రా జాతి ఉట్టే గిర్ ఊర్కున్ ఏజ్ బర్కత్ మనంతా. బతి మా జాతిర్ మాత్రం కల్ ఉట్టెకే తాను సాపేనా మంతా. అదే సాటి తోడ్కుర్ కే సోడి కల్ దున్ సరాప్ ఇంతేర్. సరాప్ ఇత్తెకే బతల్? సాపేనా కీ. అదే సాటి సరాప్ ఇంతేర్ తోడ్కుర్ కే. హాఁ. అదే సాటి తోడ్కుర్క్ ఉన్లే కట్టా, మాకున్ లే కట్టా. రెండ్ జాతి కల్ ఇత్తెకే ఉన్లే కట్టా. ఊర్కున్ గిర్ సాపేనా మంతా, మాక్ గిర్ సాపేనా మంతా. ఇదు మెసేజ్ ఉండే వెల్లే వోయ్వల్ అవసరం మంతా. బోర్ అయితే కేంచి వాసేర్ మంతేర్ సమ్దే చొకోట్ ఆసే మంతా. జాబ్ నగా హోంగే మంతే. చోటా మోటా లీడర్క్ ఆసే మంతే. వాహుక్ కీతుర్, వాహుక్ నగా బర్కత్ మంతా. సమ్దే చొకోట్ ఆసే మంతే. ఇంకే బతల్ ఇత్తెకే, ఇదు బదైతే మాకు మావుర్ బతల్ వడ్క్సే ఇత్తే మావ సమాజం నా మరటు కువ్వెలే పేన్‌కుర్ భక్తలిర్, గూప్యలిర్ ఇంతేరు మంజే బారి సుద్రే మాసే సిలే. అని బతల్ ఇత్తెకే మహగా కువ్వెలే పేన్క్ మంతా, కువ్వెలే జాగా మంతా, సంస్థానల్క్ మంతా, మిలిటరీ మంతే. బతి అసల్ మహగా బగా లోపం మంతా, బతల్ బతల్ ఖరాబ్ కామ్ కీసే మంతా మరట్, తాను చొకోట్ సర్దగా బోర్ వోసే మంతే? ఇంకే చొకోట్ సర్దగా ఇత్తెకే ఘన సంస్థ వోసేర్ మంతా. జంగు లింగు ఘన సంస్థ వోసేర్ మంతా. దుస్రో బోరే వెహ్చే సిలోర్. హాఁ. బారి ఇత్తెకే మావుర్కును పూరా తప్పాయ్, బతి అదు నడుమ్ నడుమ్ వాతా. నడుమ్ నడుమ్ కొన్ని కార్యక్రమాల్కు మహగా బాను ఉంది సీవర్ వాతవ్నే, అవు దుస్రా జాతి తంగ్ గిర మహగా నేంగ్తా. అదే లాసి ఖరాబ్ ఆతా. ఇవ్ బోనే టావ సిల్లే. ఇదే మావ కరలా ఇంతే. ఇంకే ఇదే మావ కరలా ఆంద్ ఇంతేర్ ఇత్తెకే మావ గోండి ధర్మతా నేకిన్ వేసనా ఆయి. సాంప్రదాయల్క్ ఆయి బగ్గాన్ సిలే, దూస్రా జాతిక్ బగ్గాన్ సిలే. నిమ్ సూడ్ డోల్ గిర్ పాతెకే, బద్ కాయదా తాకంత నిమ్ డోల్ వెహంతా. ఇంకా డోల్ నేకంతరే ఇత్తెకే ఇది కాయదా తాక్సే మంతా ఇంజికున్ వెహంతా. బచ్చోర్ స్పష్టంగా మాకును పాండి కుపార్ గురు బచ్చోర్ చొకోట్ వెహ్తోరు. మతి బానేకే చర్చా సిల్వా. చర్చా సిల్వా మరుంగ్తే. కాబట్టి ఇద్దే మావ గలత్ సరి సమ్జే మంతే ఇద్దే మావ కరలా ఆంద్ ఇంజికును. కొన్ని లోకుర్ అద్దే కరలా ఇంజెర్ అద్దే నమ్మంతేరు, మల్ల మాకున్ బానే ఇత్తెకే జాస్తి వేరే మంతా. नेंड ममटु इद नमनते पेनकु तुंगबेके नाक नाड़ी नष्टम आयवच्चु इनवल उंदी वेरे मंता मा जाति। पेनकुन इत्तेके मा जाति नमता अपने दूसरो जाति नमो। अच्चोर मा उर नमंते पेनकुन। बती इन कीतेके कराल पेन इनवल गिरा। उरकुनु अदु जस्ट खराब कामुन गिरा नमसेर मंतेर, काबट्टि नेंड मा जाति परिस्थिति इतल वासेर, इंजे ईसेर वासेर मंता इंजे मा गण संस्था तरपुन विषयम। इंके बहान इत्तेके कोन्नि पेनकनगा वड़को, बती वड़का लागर, बारी वड़का लागर इत्तेके। इंके ओरु तना वरो वरो दीक्षा वाटके इत्तेके पेन ना सूड़ुसले दांतो। ओरु बहान इंतोरु, असले नीकु अर्सी वायो, खराब आंते। ईता गिरे कोन्नि मिसगाइड ताकसेर मंता। ते आतुर गिरे इगे मल्ला वासी वाटवाल ऊरु बोरे चोकटा करना बते। हाँ, कोन्नि रोजकु ऊरांग केंचीकी ताकसेर मंते। मल्ला इगे वासीकुन चोकटा आतुर ऊरु गिरे। अरे, नाकुन इन वेहती मतेर साब। निगे वाता चोकटा आतुन। खराले जरा जस्ट ऊरु गिरा रांग वेहती मंते। इनवल इगे मागा वातुर माले गिरे मंते। बारी इत्तेके, वेले निमित्त अपने, वेले डिस्टर्ब किंते, केइवा। करेक्ट आयो पद्धति। बारी इत्तेके, नेंड उरकुन गिरे जाति सुटी किंता। नेंड सिले नाड़ी, दीक्षा वाटंतटकी, बोन का जो पेनक मंता सूड़ा। उरकुन गिरे कामन वायल मंता। नाड़िता उरकुन गिरे कामन वायल मंता। हाँ, बती उरु उंदी नमसी मंतेर की, मात्रम इद्द नमनते कीतेके मा पेन इंजे नमसी मंतेर। अदु वानेक वानेक नडुमु जस्ट इद आता। अवेना मंता, वेहान इत्तेके चरित्र वेले मंता, बगटल आता, बतल कत्ता, बारी खराब आतेरु मावुरु इनवल मंता। असले ते तोले बता मावुरु नौकरी सीक कीतेर निजंग। तोले? हाँ। गवर्नमेंट नौकरी कीते। साड़ा करीते। हाँ। बोरे साड़ा करी मके, बोरे सरकारी नौकरी ते ठोकर पांदिर माजे। हाँ। मा बावल मिलिट्री वासी मत, मा बावल। हाँ। ठोकर पांदिर। रोन दांदा दावला बतल कम मंता। हाँ। मोड़े वरोन का नौकरी कियाल मा अवसरम सिले। हाँ। इंजरे इन बाता नौकरी ने सोना मिंदी। आतल मावा जाति। नेंड बहान परिस्थिति वाता। इत्तेके मोड़े धर्मदगा तप्ता। नेंड उंदी बोर गिरवे अंतेडे। ओके। साड़ा करियाना सिले, मल सिले, हुशार, हुशार, हुशार तनम वायना से साड़ा ते करिया लागा। हाँ। मति धर्म ते ताका लागा। नेंड तुड़कुर बहान धर्म ते ताकंते। ऊरा धर्म ते ऊर बराबर ताकसे मंदु। मरड़ बेके धर्म ते ताकसेर सिले। बदगिर मावा धर्म इद्दा अंदा अद्दा अंदा इंता। नेंड इके महाराष्ट्र ते पेडिन हुंडा सीवल सुरु कीते। हुंडा। हाँ। अद मा कड़कोन मुने ताय गोष्टी। निग्गे टावे। हुंडा सीनते मा धर्म? हाँ, सी। उल्टा पेडिन मरड़ सीसी ओयवल मावा धर्म। हाँ। बच्चो चोकोटा धर्म। हाँ। मराठे पेडिन सीसी ओयवल मावा धर्म। हाँ। 12.5 रुपया अनि अव कपड़ी। हाँ। पारिंग इंजे सीनता सूड़ा। हाँ। अवु सीसी ओयवल मावा धर्म। नेंड हुंडा सीतेके बच्चो डगुर पाप मन। ऊरा धर्म ते कटानी। हिंदू धर्म वेरे, गोंडी धर्म वेरे, मुस्लिम धर्म वेरे, क्रिश्चियन धर्म वेरे, बौद्ध धर्म वेरे, हिंगे धर्म धर्म वेरे मंता, जाति जाति गिर वेरे मंता, भाषा गिर वेरे मंता। नेंड मावा भाषा माक मंता, मावा धर्म माक मंता, आने धर्म भाषा वेरे वेरे मंता। मरटु ऊरान गिर महगा तत्ती उंडे सत्यानाश आंता। पाप लागंता। माकु पाप लागंता। मरटु उल्टा कोत्ता सीसी ओयवल मावा धर्म। हाँ, पांडी कुपार लिंग गुरु रच कीतेर। नेंड बतल कीसे मंतेर महाराष्ट्र तिगरा कोन्नि जागन। हुंडा। गाड़ी तेरसीन, बतल तेरसीन, अस्सीन, इस्सीन, इदिकुन इद कीसे मंतेर पापु। इद धर्मतुन मरगना मा जात। भारत देश नगन इद धर्म इदे मनवा। इंके हिनो आ धर्मदगा ताकंतेर, काबट्टि इद बरका सिले। बस्केने बाई इत्तेके मी पदेटल, मरमिंग आत पदे दीक्षा वाटसेर मंतेर बाई मीवा? हाँ, महगा मरमिंग आतो ममटु पदेटल दीक्षा वाटसेर मंता। ते ना बारी इत्तेके मा नाटे बाई गीसेल बता। आनकिनेके अद वाट मारसिले। मल्ला ए वाटंतने वाटंतने बाई, नीकु सोप्ति सिले। वाटा, बती आय बती। पेनदा काम आन, पेन बहान मतेके मराट भक्ति कीले पेन सरी सीनता। मति बतल इत्तेके जरा सोप्ति मतेके बाईकु जस्ट अला जरा इत्तेके मल्ला इवु गिरा नालु सी जेनेक मल्ला सोप्ति आतांग, अस्केडाल वाटसेर मंता हुड़ा। बस्केने एनमकी बता दीक्षा वाटी रिकम पियान तिकागम बारी? एनमकी बारी इत्तेके, ममटु दीक्षा त्रोपन पुड़ता पुड़ताम। बस्के इत्ते नना दीक्षा वाटतान अस्के ना मरमिंग गिरा आता। बस्के इत्ते नना दीक्षा वाटतान अस्के नना सरपंच आता। भूमि येतोन, वावुर आता, रोन आता, समदी आता। प्रचारतुन ना प्रचार कीले सोनले वेना कार तलकना, वोना कार तलकना, चाला प्रॉब्लम। बाई बंदी आमे। ते यान पेन कार गिरसी सीतान। अदे साड़े जंगो लिंगो गण संस्थागा प्रचार कीला आई, बग्गना आई। ना मत्ते नना वेरे जंगो। डीजल वाड़ंतने, दांतने, मा जात नासी प्रचार कींतने, वाटा तींतने। इंके भूमि, इत्तेके मोदोराल स्टार्टिंग नगा बहान, इत्ते खेती बहान कींदितु, बतल बहान? नेंडता सरपंच। इत्तेके फर्स्ट बतल अद इत्तेके, नना जरंगे साड़ा करीतोर मायना। साड़ा करीतोर मायना काबट्टि इंके दुसरा ना तसली तसली कींदुन, भूमि, पड़ित भूमि तिंदुन, ऊड़ुंदुन, येदुंदुन, ममटिके। फर्स्ट स्टार्टिंग ना, बरगीना लान कीने कीनेके माकुन फुल पंडु माड़, बेना मोना कोंदाना। मति इंके जंगुबाई ना आशीर्वाद ने फुल पंडु माड़। नाटे वड़क तिरगी मा नाकु। कोंदा सिले निगिरे, इच्चो सोयाक आंतेर, इच्चो जोना आंतेर इंजे वड़ंगी। हाने। सोयाबीन पड़ते खराब आंतांग, कोत्तांग इंजे दुकान वाटतान। इके दुकान वाटते खाली चोटा माड़े दुकान ताकसेर ताकसेर मनके मनके अस्के नागा जंगु 70,000 रुपया। अस्के मत्तान, 70,000। साल दगा? अदु। 2004 దగ. 2004 దగ. 70 వేయ్క్ మత్తాన. ఇంగ బహాన్ కియాన, ఇద్ నాటెతె మత్తెకె దాయో. మరి దాయన ఇందుకును బొమ్మి పీలు సంజి అనంతపూర్‌కి రోన్ వాడ్తాం. అగ రోన్ వాడ్తే అగ అద్ నాటె సొత్తెకె సప్ప కల్లున్ వల్లిర్ మత్తెర్. మల్ల అగటల్ వాపిస్ వాడ్తాం. మల్ల ఇక లేండిగూడ మార్లవాయి అగిరి సొత్తోం. అగిరి జస్ట్ రెండు మంత్ పార్టీని తీస్తా. అరే ఇద్ గిన బరాబర్ సిల్లె ఇంజి అగటల్ గిర రిటర్న్ మాది. ఆ కొత్త నాకు అగన్ ఖతం ఆతా. మార్తా. మార్తా పజ మల్ల పరేషాన్‌తే కర్తా. పరేషాన్‌తే కర్తే సర్పంచ్ ఎలక్షన్ వాతా. మత్తి పేంద ఆశీర్వాద్‌నే మైతోం. మల్ల ఉచ్చుర్ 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 మావ మల్ల సుధరాన ఆత. మెల్లె మెల్లె చొకొడ్కి ఇంత. నడుమ్ బగానే దుస్రో నాహ్కనగ ఏను బూతి సొన్వల్, బూతి సొన్వల్ ఇత్తెకే బగానే దుస్రో, ఇంకె బహాన్ మావురు హైదరాబాద్ దాంతెర్ ఇకాకే, నడుమ్ బహానే ఆన్ బతయ్ సొత్తి? నన్ ఫస్ట్ సొత్తోన్. మర్మింగ్ ఆయన మునెకి. మర్మింగ్ ఆయన మునెకి. నన్ పొలాస మునెకి సొత్తోన్. బాయి తెగిర్ ఓను. అసలు బర్కతే సిల్లే, బచ్చోర్ తత్తెకి బర్కత్ సిల్లే, మల్ల బూతింగ్ పుట్వల్ సిల్లే ఆ టైమ్‌నగ. సానా కరే సిరి కమాతోం. మల్ల అస్కే బగా ఇంటర్ కియానా ఇత్తె గిర అస్కే ప్రైవేట్ కాలేజ్ సెల్వత్తా, గవర్నమెంట్‌నగ సీట్ పుట్మడ్ సిల్లే. ఆన్ కినకే బతల్ కియానా, నాహ్కనగ మాక్ తే బొమ్మి సెల్వత్తెకె, మధుడంది వేస్తుని. బొమ్మి సెల్వత్తాయ్. బహాన్ కియానా ఇత్తెకే, నాహ్కనగ కామ్ పుట్వల్ సిల్లే. ఇంకే మత్ బాయి కాపుస్ పెర్లె సొత్తె గిర కుసాయి సొన్మన్, బోరున్ బోరున్ వేహమన్ సిల్లే. ఆన్ కినకే చాలా హైదరాబాద్ సొత్తోం కామ్‌తలే, కరీంనగర్, జగిత్యాల, నిజామాబాద్, బొంబాయి. బొంబాయి సొంజి గిర చాలా ఇబ్బంది ఆతోం. అగ బతా కామ్ కీందిట్ నిజామాబాద్, బొంబాయి? ట్రాక్టర్‌నగ. ట్రాక్టర్ కుంతో. ట్రాక్టర్‌తె ఉస్కె. హా, ఉస్కె, మొరం నీహ్తనే ఇవ్ అవ్. మతి బర్కతే సెల్వత్తా. బారితెకె జస్ట్ అస్కే జస్ట్ ఉన్వల్ తిన్వల్‌కి. ధర్మ్ మాక్ సమజ మాయమడ్ ఇత, ఉన్వల్ తిన్వల్, కామ్ తుంగ్వల్. సమ్దిర్ బరాబర్, ఏ తిన్వల్ రా, ఉన్వల్ రా ఇత్తే ఖతం, ఉన్వల్ తిన్వల్. బర్కతే మన్మడ్ ఇత. ఆన్ కినే మల్ల ఆనే వెలిసి వెలిసి రికామ్ వాతోం, రెండు మూడు సాల్. రికామ్ వాతోం, మావుర్ బతల్ కీతెర్ బావలే. ఎగెట్ చాంద్రి తగిర్ బొమ్మి బారి మహేశ్ కటే జరి ఇగె వాతె. ఇగె వాతె, మల్ల నన్ గిర అందల్ ఇగె వాతోన్. ఇగె వాతె ఇగె వాసి బగ బాడ్‌లా లిరో దీక్ష టెండ్వా. ఆనే ఇద్ బెహ్కె నాకున్ కిస్మత్‌నగ పుట్వా. ఆనే ఇద్ రూప్‌నగ వాయ్వా నన్ చొక్చొకోట ఆయ్. మల్ల మర్మింగ్ ఆత పజ తెకె, అస్కే మర్మింగ్ ఆనెకె రోన్ మత్తా కీ? మర్మింగ్ ఆనె రోన్ సెల్వత్తా ఇగె. రోన్ మచ్ సెల్లె. రోన్ మచ్ సెల్లె, ఇద్ నాట్నోర్ మాక్ నాల్బిరా పిడ్క సీతెర్. నాల్బిరా పిడ్క సీతెర్. హా, నాల్బిరా సాడ మత్తా. ఆ సాడ మాకున్ పిడ్క తచ్చి ఇగె సీతెర్. అస్కే మమట్ వాడ్తోం, ఇన్ వాడ్సికున్ మత్తోం రోన్. అగన్ మందు బీతోం. ఆన్ బచ్చోంగ్ సాల్క్ మత్తిట్? ఆనో మత్తోం జంగో సెల్లెతెకె, సీయుం సారుం సాల్క్ మత్తోమే. 2006 దగ మైతోన్ సర్పంచ్. 2006 దగ మైతోన్. 7, 8 దగ ఇద్ ఇందిరమ్మ రోన్ దొహ్తోన్. ఇందుక. మల్ల నెక్స్ట్ బొమ్మి యేత్తోన్. మల్ల నెక్స్ట్ ఇద్ రోన్ దొహ్తోన్. తె ఇద్ మావురు బారితెకె బాతల్ పరిస్థితి మత్త, నేడు బగా యౌత్తర్ ఇన్వల్ గురించి అని బారితెకె, తన్ లెవెల్‌తుర్ మత్తురు బహాన్ ఖరాబ్ ఆతెర్, బహాన్ ఆతెర్ ఇన్వల్ గిరె మరట్ ఉంది ఆదర్శంగా యేతవచ్చు. తాన్ లాసి, సర్పంచ్ ఆయ్వల్ ఉంది, మల్ల తన్వ తనయే ఉంది చొకోట్ ఉంది స్థాయితగ వాతోర్. అదేన్ లాసి మల్ల ఉంది బతల్ ఇత్తెకె మావ భారతదేశంనగనే ఉంది డగుర్ సంస్థ ఇందన బారి ఇత్తెకె డగుర్ సంస్థ ఇత్తెకె ఏతుం బుద్ధి వెహ్వల్. వెహ్వల్. కల్ ఉన్మటింగె బోరే వెహపరు. వెహపరు. నేడు చొకోట అంతిట్ ఇత్తెకే దుస్రో, దుస్రో మంతా, ఇంకే దుస్రో నిమెట్ వెహ్తప్నే. ఊరాన్ సంస్థ ఊర్ వెహ్చేర్ మంతెర్, మావ సంస్థతగ వెహ్వలిర్ సెల్లుర్. సెల్లుర్. से आतड़गा मिम्मेट इंदिके वरोर प्रेसिडेंट गा ताक्सिसेर मंतिट, ऑल इंडिया लेवल तगा वेहसेर मंतिट। मामूल मायने इंके नाटे सरपंच इगे एर बोरांदिरिन वड़क परिस्थिति मत्ता। हाँ, वड़की सेले मत्ता। वड़की सेले मत्ता। असल बोरिन वाला असल इलेक्शन तगा परेशान आते। हाँ। इद नाटे। बोरा आंदिरिन वाला परिस्थिति मत्ता। खाली ग्राम पंचायत तगा। ग्राम पंचायत। नेंड इंके ऑल इंडिया तगा, समदी स्टेट नगा, मावा धर्म तगा आसेर मंता। हाँ। तेके वेले चोकोट ना गोस्ती। वेले चोकोट ना तेके बादल इंपॉर्टेंट काम मत्ते गिरा नेंड अगा मीटिंग मंता, मा जंगो लिंगो गन संस्था ता मीटिंग मंता तेके समदी सुटकीसी नन दांतन। ऑलरेडी नॉमिनेशन वाड़सी मत्तन नया। हाँ। फुलरा मीटिंग दोसी मत्ते, तेरे जैनूर वीडिसी मत्ता। हाँ। सेलपति साहब, नेंड परिशीलना दिनम काबट्टि निम्मे मंदना। बते कम्मी सोत्तेके दोसवच्चु, संते रिजेक्ट आयवल अवकाश मनंता इंजे जैनूर तल नाकु रिटर्न केयसिर ऑफिसर। हानि तम्मा नन बद गिर सुटीकीता। बारी तेके ईपे सुद्रे मांता मा जाति, नाकुन 100% नम्मकम मंता। अदे लासिन बग्गन केयी, महाराष्ट्र केयी, एकेन केयी, संजिकुन कंपल्सरी ईन मंटु, इद कीमटु इंजिकुन ऊरकुन उंदी मेसेज सीवल आसेर मंता। बारी तेके नेंड निमित्त अपने मा जातिदगा बाबा कट्टो इनवाल बोरे वेहली। काबट्टि ई मावा धर्मयान जरा आडमुड ताकसे मंतेर, ई मावा जाति पूरा खराब आसे मंतेर। खराब आसे मंतेर। खराब आसे मंतेर। नेंड चूड़ु, इंटर की, डिग्री की रा, चूड़ा, निम्मे PhD कीती, मामूल वेले साड़ा करीती। बसके अयिते निम जंगो लिंगो दीक्षातगा वाती, असके नीकु आनंद आता। अज्जलु निम गिरे अच्चर वेले करीती तेरे निम PhD ते बोर कीत्ते मजा आए। बोर की नो। अच्चर करीता पेज्जे गिरा लास्ट निम जंगो लिंगो गन संस्था के धर्मदगा वाती असके नीकुन रोन रचा समदी आनंद आता, कार एती, समदी कीती। जाने ई बोरो अयिते दीक्षादगा वाड़सी करेक्ट मम्मट वेहतान ताकतिर संजमा। ओरा समदी काम कांता। इंके संस्था तगा बोर बोर बहान बहान कोऑपरेशन मंता? उंडे बयट तुर बोर नीकुन प्रेसिडेंट इंजेरे बतय ओत्तिडि कीवल इसंता उंडे रकरकाल ना बतय प्रॉब्लम? हाँ, ओत्तिडि कोन्नि छोटा मोटा ओत्तिडि मनंता। छोटा मोटी मनंता मति अविन तट्टुकुंदवल शक्ति वाता पेनदुन इंदाल। हाँ, अनि माकुन इंके हेल्पिंग सिस्टम गा माकुन मस्तु मामूल टीम मंता। निम्मे आयी, निम्मे जंगुबाई चैनल उंदी तयार कीसी वाती, अगटल उंडे वेले परचार। वेले ते माट बदे नाटे सोंतम, वड़कंतम, अदे नाटोर केंजी। दुनियातगा चूड़वल सिल्ले। नी इंदल गिर दादापु वेले इत्तेके वेले परचार आसे मंता। आनि मावोर राजेश्वर आयी, मल्ला मैनेजमेंट कमिटीदगा मावोर आड़ा सेकु आयी, ओनगा परिस्थिति वेले खराब मत्ता। मति नेंड वोर कामकी उंदी दिया गिर काम तुंगोर। उंदी दिया गिर काम तुंगोर, बति नेंड काम तुंगोर, रोन रचा चूड़ानी, ओना संजी चूड़ाट। ते इद नेंड इद बारी तेके मावा रोतुन सुधरी कीसेर मंता उंदी। हाँ। समाजुन सुधरी कीसेर मंता। इत्तेके मावा एंडुसीसेर मंता। एंडुसीसेर मंता। महागा बतलु खराब ना मंता अदेनु एंडुसीसेर मंता। ते नेंड इच्चोर चोकोट संस्था तगा मावोर आत्राम रघुनाथ साब सरपंच गा ताकसीसेर मंतोर, प्लस गे संस्थातुन ताकसीसेर मंतोर। नेंड बद स्थायी तगा मंजी बद स्थायी तगा वातोर। नेंड ओना मनसु तगा पेटी तगा बद अयिते मत्तयो नेंड वेहचेर मत्तोर। इहिन आसी चोकोट आसेर मंतोर काबट्टि नेंड उंडे गिरे बोर गिरे मावोर समदिरे समाजनोर तेन सूड़सी, विचार कीसी करार लाबड़िन वाल गिरे दीक्षातुन आयी उंडे बतल गिरे आयी, बारी तेके मावा मोमड़ते चुडुक आंदोन। मोमड़ते चुडुक आंदोन बती, निन्नटी वातोन बती, तनकुन गड़े माता, चोकोट आता दुन वेहचेर मंतोर। वेहचेर मंतोर, बारी तेके तान लासी चोकोट आसेर मंतोर काबट्टि, मीकु बतय खराब गुणम मत्ता बता, उनवाल तिनवाल इत्तेके गांजा, बीड़ी, तमुक, बीड़ी। फुल मत्ता, तमुक तिंदुन। बीड़ी गिर उंडुन। गांजा गिर उंडुन। कल मात्रम बसके उंजकुंडुन। सप्पा तिनवलिक उनवलिक मत्ता नाक। इंके उंदी गिर अलवाट सिले दीक्षातगा वातन की। उंदी उंदी केंची केंची पेदलकुना, अरे, इद सुटकी ते चोकोट करे, अद सुटकी ते चोकोट करे, सुटकी से, सुटकी से। मोत्तम इंके सूड़ा, समदी सुटे माता। समदी आनंद आता, समदी सुटे माता। इंके बगा सोत्तेके मान मंता, गोन मंता, इंके करोड़पति मंतेर इत्तेके। मचा हाजरी इत्तेके सेठ। इंके ना तरह दा सतेके ते सुक कुर्सी माता, अंते रच्चोर मान आता मा। हाँ, मर्यादा। ते चोकोट मायनल इनवल। इद भक्ति ते चोकोट मायनल इनवल उंदी। पोरोल बान। पूरा बुद्धिदगा पेन नेंगंता। हानिता वेले चोकोट मायनल इनवल। ते नेंड बारी तेके पुलिस वालिर गिरे गांजा उनवा ते उरु इंके महागा गिरे अरेस्ट कीसेर मंतेर। अरेस्ट कीसेर मंतेर। हाँ। निन्ने मा नाटनोर जेल ते संजी मत्तोर। हाँ, जेल ते संजी मत्तोर। जेल ते संजी मत्तोर। हाँ, ते इतल परिस्थिति वाता, अद दीक्षा वाटतेके? दीक्षा वाट मड़ीतेके, ओर बारी जेल सोंदुर, बारी अचोंगले कोता लागदु। हाँ। बारी नष्टम आदुर। मल्ला, शरीरतुन गिर खराब। हाँ, शरीरतुन। ननके गांजा उंडोनसके, मल्ला खराब आसी, ना फोटो सूड़ते परेशान आंती। हाँ, आचरहान वीकनेस आसी। हाँ, मल्ला गड़ी गड़ी मानव जन्म मनो, विधिक संग करेक्ट आनी जितनो, समदी सुटकीतोन। हाँ, समदी सुटकीतोन, ननके, हाँ, जंगो बाईना आशीर्वाद समदी चोकोट मनो। नडुम मीकु बतलो इद आसी मत्ता इंजेर, मंडी बतलो। हाँ, मंडी आसी मत्ता, चेड़ा अलवाटकुनी इंदा। इके मंडी आसी मत्ता, कांता निदगा बोने मंडी जल्ले। हाँ। हाँ, तन, कोयना मंडी इंते। इंगे ऊरु कैंसर इंते बतलो। अदे, अदे, कैंसर इंते। कैंसर इंते। अद बहान सोडिता? हाँ, मंडी आसी मत्ता। मंडी आसी मत्ता सब दवाखाना सोत्तोम, भक्तलिरगा सोत्तोम, पेंकनगा सोत्तोम। इद नीकु कीता यान साब इंजेर वे मन समदिर। हाँ। है ना, परेशान आता। दवाखाना सोत्तेके मामट असके वेले परिस्थिति, गरीब परिस्थिति, असके सरपंच आइले मनेकने। अद मंडी आइले। ओके, ओके। सरपंच आइले मनेकने। मरमिंग आता मंडी शुरू आता। इंक बानकेना, बानकेना चाला परेशान, पेन संजी हटे मातों उंदी। मल्ला सेले बती मी आदिवासीतुरकुन ट्राइबलकुन फ्री ट्रीटमेंट ऑपरेशन अंता, हैदराबाद दायना इत्ते। हैदराबाद दायना इत्ते की कोता। हाँ। बानकेना सेले मीकुन PO साब मनंतर की। लीकेना बिटी अंते, पिटीशन लीकेसी। इंक बोर्ड तो इग्गे अगा तिरिसी, तिरिसी, 750 रुपयाना चेक सी इत्तेर। ITDA। ITDA, 700। ट्रीटमेंट फ्री मनंता की। हाँ। सोंदन लासी नि वायन लासी तब। हाँ। 750 सीतेके इंक उंडे बरोन मा बाइन ओयना। मल्ला उंडे बरोन सोक्ति ओयना। हाँ। हुशार मायना। हाँ। हाँ। इक बगा कोता येवंता इत्तोन। पूरा गलत आंदी इत्तोन, वातोन। बस कटुल तारवल मींडवल, बानके शांत निजे तेकतोन। आनकेने केने के, अंजुमन इलेक्शन वाता। इलेक्शन वातेके याक मा बावना वोट मत्ता। अंजुमन इलेक्शन है। वोट वाटवाला हक्कु मत्ता इत्ता। तो ओर बदल कीतेर पलस्तर मराठा। ओरु नना कटुल तारसी मंतोन वातोर। बता परोल? ओना बतने केशव। वंजरकांदी। बतने केशव इंदा। ओर निलतोर। निलतेके ओर वातोर, वातोर बाबूरामचे घर कुठा हाय, कुठा हाय, इंजेर वाते वेड़सी मंतोन। ममोट असल पलस्तर की। हो। ते ओर वातोर, अरे रघुनाथ, असा कसा झाला रे, ते का आहे की मला गड्डा झाला इत्ता। अरे ह्याचा औषध आहे तर थोडा पेन रोगता। हो। इद मरा मंता इत्तोर। आमुस पुन्नक, आमुस पुन्नक मरा इत्तोर। असके आमुस पुन्नकुन सत्तो। ओर इत्तोर। कोरे साविंग तिनमा। बेली तिनमा। अल्लुन तिनमा। उल्लिंग तिनमा, वेत्तोर सूड़ो। मीनक तिनमा। मीनक तिनमा, दीक्षा वाटतल तिनमा सिले। हाँ। मति तिनमा इंजे वेत्तोर। हाँ। ते अव नना ओर बचोरो उंदी 6 महीना तिनमा मति आइत्तोर। मल्ला नन्ना 2 सालक मंजकुन मल्ला अल्लु, उल्ली, बेलिंग इत्तेके मल्ला, तेज मति। 6 महीना वेस्तर बति नन्ना 2 सालक मत्ता। हाँ, तिनमा। मल्ला तिंजी सूड़ना। ओका आतेके मल्ला दत्ता में सुटकेना इनवाला उद्देश्य ने। 2 साल कोर्स ने इत्तन इत्ता, तिनमा। असके गिरा पेने सारी कीता। नन्ना हटे मास उच्ची मत्तोन रो। बान गिरी दिंगा। असके दीक्षा वाटती? हाँ, दीक्षा वाटतन। बच्चोंग सालक आसी में? दीक्षा वाटसी उंदी 2-3 सालक आसी। हाँ, 2-3 सालक आसी। बारीतेके इसरिन मा ओरु, ओरु बतलो। मा सेलाडोरु सड़े गिर मारतेर। 2-3 सारकु हॉस्पिटल हैदराबाद, करीमनगर गिर ओसी ट्रीटमेंट कीतेर, मतकु गिर निम्मे इत्तेर, मतकु गिर सीतेर। बति आखरी मारतेर। मारतेर। करेक्ट। नीवा किस्मत डगुर इंदा? हाँ, किस्मत डगुरे, पेंदा आशीर्वाद। अदे लासी नन्ना पेंदुन ते गोलना मानता। ते इंके बारीतेके दुसरो संस्थानगा इतेके मावा जातितगा इंके दुसरो पोरोल मुटवा गाती लमड़काई। हो। उंडे दुसरो तुड़कुराई। उंडे दुसरो जाति इनके ऊरा जाति इनके ऊरकु इनो महाराज कासी। चलते लीडर गिरे मा जाति खराब आसे मंता, चोकोट आयना। तेनु मी लक बातारा। इन वेहचे मंते। मावा जाति तगा इन वेहवलेके संस्था सेलेंगे। सेलेंगे, सेलेंगे। सेलेंगे मुझ सूड़ते। सेलेंगे। हाँ। बोरे बेरे। बोरे बेरे। चटाल कुन लासी फाइट पांते। हाँ। अवेन लासी फाइट पांते, उंडे रकरकाल नगे कींतेर बती। इवेन लासी वेहवले। हाँ, वेहवले। असल फाउंडेशन इदु। हाँ, फाउंडेशन इदु। फाउंडेशन बराबर सिले रोड निल्लो की। हाँ। आनो, असल फाउंडेशन मरट बतल कियानो। हाँ। इने मेधावुल केड़तेर दीक्षा। हाँ, हाँ। दीक्षा। हाँ। मेधावुल केड़तेर। मल्ला पर्व मरट बचर वेस्ते गिरा। हाँ। आयो। हाँ। अदेन लासी फर्स्ट फाउंडेशन मरट गट्टिगा कियाना। हाँ। ते बोरु साड़ा करियाना ते गिरा। कंपल्सरी फाउंडेशन चोकोट मत्तेके वोर बगाय गिर PhD गिर किया परांतो। हाँ। इंके नी PhD कीती, बच्चोर कष्टम नी कीती। हाँ। ते अच्चोर कष्टम आयासी। पेन भक्ति गा मत्तेके। हाँ। अच्चोर वेले कष्टम आयासी, निम PhD की, निम बत्ताय की, निम IAS की, ग्रुप 1, ग्रुप 2 बद्दे की। इष्टे। इंके ओना ओरु निम्मेते पिनके गांजा उनवाला आई, हाँ। कल उनवाला आई, बीड़ी आई, तमुक आई। इत्तेके माक बोरे वेहवाला अवसरम सेले। सेले। डॉक्टर वेहवाला अवसरम सेले, बोरे पुलिस वेहवाला अवसरम सेले। बोरे कलेक्टर वेहवाला अवसरम सेले, बोरे PO वेहवाला अवसरम सेले। इत्तेके इद संस्था तगा वाते। इग्गे वाते खतम। हाँ। पूरा माड़ जांता। ऑटोमेटिक ओना चेडु गुणाल सोड़ी अंता। सोड़ी अंता। मावा स्पीच केंजते खतम। हाँ। वोर सुटी किंतो। हाँ। उंदी उंदी सुटी किंतो। मिलिट्री सुटी किंते, मिलिट्री चोकोट आते। हाँ। इक बात रो। साड़ा गिर बतल की करेवाल गिरे? करीसर। करीसर मंता। राजेश्वर रासिमेट्टा वाले। हाँ। वोरु बच्चोर इंटर कीसी कुनो TTC कीतर बदलो, ITDA वेलिसे मंतो। CRT पोस्ट उंदा। अरे नीकु बगाय वंता पे निवे चुडुर पोस्ट उन बता। वेली अंता नीकु बगाय वंता दीक्षा वाटा इत्ता। पूस महीना तुन मुंडे मने वातो। हाँ। वो दीक्षा वाटते वो रोड इंके पूरे देश नगा वेलिसे मंतो। हाँ। स्टेट ते सुटी के मते देश नगा सुटी से मंतो। देश नगा सुटी से मंतो। हाँ। आर्टिस्ट नगा। आर्टिस्ट नगा। कलाकार। कलाकार। हाँ। हाँ, अदे मा राष्ट्रपति गडला वाटको। हाँ, हाँ। सब देश नगा वाट पैसी वासे मंतो। हाँ। मल्ला बोरु तोडसाम मार बोरु। हाँ। कैलास सार। हाँ, बरोबर। ओरके दीक्षा वाटतो। हाँ, राष्ट्रपति। दीक्षा वाटतो ओर बगा येवतर इंके नरेंद्र मोदी इंगा। हाँ, मा मुर्मू तिरुपति इंगा। हाँ। अग्गा योसी वातर मंतो। बरोबर। पेने वंत जंगु। हाँ, बरोबर। कलेक्टर साहब गिरे, मारू तुकाराम साहब गिरा। ओर गिरे आचोर इंदिरा गांधी गिरे सोत्तर इत्तेके, आचोर IAS आतर इत्तेके, ओर धर्मदगन मत्तर। हाँ। नन तनके धर्मदगा मत्तेके बेरे मा जातितुन बारी पावरफुल। माइनल पावरफुल बने मानतर। हाँ। इंके मीवा पेडिक बान करिंदु क्लास नगा करिवाला ई बदी सब्जेक्ट नगा मैथ्स आई बदी फिजिक्स नगा। मी क्लास चुडू इंके फर्स्ट क्लास नाल तिनके उन्ना। क्लास नगा बान मार्क्स आई। ओ, मस्त सुपर मार्क वाता मा पेकिना। सुपर मार्क वासे मंता। इंके नना असल बगान रिकमेंडेशन कीसे सिलोन सीट कुन गिरा। ऑटोमेटिक पेन सीसेरे मंता। हाँ, इंके ओडिशा गिर नडुम कैंपस। खाली तेलंगाना मा रंडे पेकिंग वाता सीट। मा पेडी अनि आदिलाबाद तामसी मंडल ता बत्ते नारे। अगड़ पेडी रंडे पेकिंग वाता। कैंपस नगा गिरा। सिलेक्शन तगा। रंडे वाता। ओडिशा तगा। ओडिशा तगा। ते डगुर वाली पेडी बतल करेसर मन? डिग्री फाइनल इयर। डिग्री फाइनल। बद कोर्स? MPC। MPC करेसर। MPCS। 10th नगा बहान मार्क वाता? 10th, इंटर। 10th नगा बतल इत्तेके बैड लक मावा। अदु फिफ्थ क्लास आता, सिक्स्थ पोसी मंचिर्याल वाड़ताम। मम्मट लेट गा मरमेड़ आताम। संतानम लेट गा आताम काबट्टी, माकु इंका भय प्रेम। अदु मंचिर्याल वाड़तेके PC वाताम। PC वासी इका चांद्री स्कूल ता वाड़ताम। चांद्री दिगा सेवंथ एनाल मत्ता। ZP की? ZP। सेवंथ एनाल मत्ता। बारी इत्तेके मंचिर्याल तल वानिकी जरा लेट आतुंदी वायिने। ओके, ओके। काबट्टी इका मल्ला सीट पुट्टमाकी KGB इदिगा, बगा सीट पुट्टमाकी, मल्ला इका अप एंड डाउन। मल्ला सेवंथ आसी एट्थ पोसी इका उट्नूर वाड़ताम। KGB उट्नूर वाड़तेके अग्गा रेंडु साल कोरोना। एट्थ, नाइंथ पूरा कोरोना। मल्ला 10th डायरेक्ट। सूड़ा बच्चो परेशान। 10th नगा गिर बती। 8.8 पीसी वाता। 8.8। मल्ला इंटर तगा। इंटर तगा सूड़ा 9.29। डिग्री गते इंका फुल पास तच्चे मंता। मार्क। इंका मीगा बाई करीता की? मागा बाई करी माकी। दत्तम साड़ा ताकी। दत्तम का साड़ा करी माकी बाई। ते इदु परिस्थिति बारी इत्तेके नेंडु तनकुनु माकु टाइम सीकुटु, टाइम सीसी, बहान मंजी, बहान आतिट इनवल उंदी। बारी इत्तेके मूंद सरपंच मायवालु इत्ते, मूंद जोका सरपंच मायवालु, अद गिरे के चादुरी तगा मायवालु, अदु चुडुर गोष्ठी आयो। बारी इत्तेके अचोर इदु मा उट्नूर मंडल तगने, उट्नूर आयो, आदिलाबाद जिल्ला तगने, इदु टॉप मनंता। कोत खर्च कीवा। हाँ, खर्च कीवा डगा समदी तगा। ते ईतलु इगे सरपंच मायवालु उंदी। अनि मावा समाजम लासी, मुख्यंगा मावा आदिवासी समाज, ई गोंडवाना समाजम नगा गिरे मुन्ने वोसेर मंतीट, चोकोट कीसेर मंतीट। इने उंडे मुन्ने वोयना, चोकोट आयना इंजरे, मीकुनु जय सेवा वेस्तेरे, समाप्त कीसेर मंतोन। जय सेवा। जय सेवा, जय। इंके तना इंटर आता सारदा, सारना। इदु चैनल तुनु मीवुट समदिरे सब्सक्राइब कीमटु, शेयर कीमटु, लाइक कीमटु। इदु वीडियो नस्तेके मावोर बोरैते समाज नूर मंतेर ऊरकुनु कंपल्सरी केंजि सीकिट इंजरे वेस्तेरे, समाप्त कीसेर मंतोन। जय सेवा, जय गोंडवाना। मावोर दीक्षा वाले ते कंपल्सरी मा जंगुबाई चैनल तुन बसकेट गिरा। इदे वीडियो आयवकने बसकेट गिरे। खाली जरासिन पायवलिके। बट कंपल्सरी मावोर माकुनु कंपल्सरी मदत कियाना। मा दीक्षा वाले ते कनीसम बट सब्सक्राइब कियाना, अनि लाइक कियाना। बारी इत्तेके तना बच्चोर मा जाति लासी कड़कड़ अंतोर। मरटु कंपल्सरी ओना चैनल सूड़तट इत्तेके बद गिर वीडियो मनी, ओरु समदी वीडियो वाड़सेर मनंतोर। मरमिना, पेनकना, समदिना वाड़सेर मनंतोर। काबट्टी ओन मरटु डेफिनेट गा सब्सक्राइब कियाना अनि लाइक कियाना इंजकुनु समदिरकुने जय सेवा वेस्तेर समाप्त कींता।